Kidi wun, nyi mi, a pwøj wa mø jwøk odhwang ba mi gøn, mer mi ceng jwøk. Kidhi omere wa dwøg a wita wiye di ceng ni. Di ceng ba ceng dwai pyero dwai biriyo, i dwai lal. Pwøj wa mø jwøk, ki jama gøgø yi gøn. Ki nywag men-a wege wa thyew ki ji dwai men-a ni ma rege nywag a yie, a yøl kwaj ki ber pac, ber jak, ber ji, ki ber poth. Kidhi omere ma dwang car wa dwøg wita wiye di ceng, ba dage nywag ki ji dwai men-a ni. Amen. Amen. Ba jama ngwen a ber ki kwaj oyie. O ba kwaj me ber gun teg car. O ka bedi kinni ba gïn-a, ba cigg, møg-a ceg wa jwøk. O ge kääl mal kinni bed-a gïn, kömi gïn cung-a gwøg. Kömi cung gwøg. Kömi cung kwaj. Amen, amen. O bene yie gøgø yie kì dwai men-a ni, path dwai men-a ni kedi men-a ba ceg kwaj men-a ni, ki gïti dwai kol mi run men-a obi, men-a wøng kì yie da dwar teth, run ki dwar abij, men-a rege kwaj yie. O ka yod ri thyew ka kwajin yedhi ceng, yedhi ceng ka kwajin, kwaj men-a ni kedha yø lany jwøk, kedha byel gø nieng-a piny. O kedha yï nyudhi jwøk thyew ken, angø a dwar kì yï kwaj kere gø yedhi ceng, yï cung kere gø yedhi ceng, ka kedha møgani yedhi gø lany jwøk. Ka kedhi gø medi jwøk. O ko lugu ba aryew, kwan nud ceg mø nyi cug ki ji kyel kì men-a ba kany-a rebo ki ji kwaj. Ba gïn nyi myër thyew men-a kwaj yïn, yïn kiri yï kedi. Døj, ki men-a nywag gïn thyew, ki ji mø a kyel kiri kwaj. Mø ko løg da møg-a ba pur jwøk thyew. Kì nyi cug wun kì ceng jwøk men-a nyi cug wun ba ceng cug mi wun. Ba gïn nyi per gø teg thyew kì wun nyi cug wun. O kwaj men-a thyew kì gø ne ba akyel kì le jam rego kwaj yi wun. Yø kwaj ki ber pac, ber jak, ber ji, ki ber poth. Kidhi omere kømmi dwøng can. Wa dwøg wa di dagi nywag ji ceng. Men-a kööb ken kwaj wun, yedhi wun, pa pyër, a romo gwed piny thyew kedhi neng leth, møgani kal yedhi gwed Yakob, gwed 1, kwan 1 gïti kwan 8, tyel møgani gø kwøb yi thyew, men-a kööb yi kwaj, ken ya dagi piny kwaj ken ya ka bøl jwøk, yï kwaj e ji ba pyër. Kwaj e ji ba pyër. O men-a thyew ba gi piny me dø min ka kwaj ama ka ceg-a ki kwaj ni nen kinni jamni ki tegi. Jamni ki tegi gï gø løg gï dïngø. Angø bere nyan angø yï gø løg yï gøn. De ka kwajin e ji ba pyër ki pa yï ki mø a kwøb jwøk. Bene gen, a rege cung yï, bene dyër mi jwøk. O bene jam yï gø gøg yï, yedhi ceng ben, kwa kedhi bøl jwøk, yï kedhi ceth yï ba pyër, yï kwaj jwøk, kedi kwaj yï, a lïngi jwøk, o jwøk o kebe gwøg, ki ber møgani møg-a kwajin kì yï gøn. Bi wa lwøg yï wör, yï ji nywag kì nyimïe. Møni ba wör ma kwøb yï ba wör møg run men-a ni, a yøl men møg-a nywag ki pa run men-a ni. Ba gïn ji myër thyew kì løg yï ji kì løg kømmi wör møgani yedhi ceng ben. Wör cam a wëyi, wör mal jwøk, wör lej jwøk, wör dham jwøk, wör ge cam a wëyi, o ge thyew yïn ki teg. Gen thyew, ge wiy rumi ge tød gen tungi di jwøk. Ge wiy rumi ge tød gen tungi di jwøk. Teg men-a wëy gïn, e wör møgani kømmi ba wëy wör mø wör, a nyi köög. Yedhi wör, ge thyew yïn ki teg, o yï pädhi bøli ki jam møg-a dwaddi yïn ki gø gwøg yï. Møg-a dwaddi jwøk ki gwøg yï. De wiy wa lwøg nyimïe yedhi wör, yï ji nywag ki wör, o ba gen wa kedha yï ji wany. Anyi mi wiya, dwang a chwach na bubene. Yeli ni ki wiya jwøk. Ka wiy møgi tic gen piny ni ka tic gen mal wiya wuo. Eya kwach wiya jwøk. Kini wøk wëdu tabi røg wiya wuo. Eya wan wiya jwøk. Yel wan ko røg wiya wuo. Eyi ne yie ki teg wa. Wa mad wan, kong piny men, wa tag wan, nyingi mad, yeah, Jesus. Amen. Wuö wïy wøn, yï ba pwøj ki pa dicängni. Yï ba pwøj ki pa marøw mi wuö, me nyïdhi wøn. Ngö wöny ca tham. De wuö, wöny dam yï. Wuö dwögi yöö men-a bø bödh. Yï ba pwøj ki pa cwödi møgi. Yï ba pwøj ki pa nyigi mi wuö. Yï ba pwøj ki pa yïnyi mi. Kin bene bøl keny ni men-a ni. En a yïnyi yï. Kun yï kööb ki ji cøl. Wuö dwögø bøli bø kwäj. Wuö ko jwøg yïdh-a meg, wuö ko gönyi yïdh-a meg. De wuö bï yï, yïn a yïn. Bene yïn, bene yïn yï kedi, a yïdhi lwøng. Men-a dam wøn, men-a køny wøn, men-a yier wøn. Men-a rin pyëdhi wøn thyew wuö, men-a thödh piny wøn ki yom. Men-a mi ga köbin, keni wøn ri dwadd, keni wuö kwäj wøn. Ki bër akut, men-a bër kwäj yï wøn. Cäg ki wïj döng mi cøl, a yøl rath cøl wuö. O wø kedh wøn, bø kwäj ki bër jäg. Ki län møg-a ni møg-a ni di yï gen. Ken wø kwäjø ki bër gen. O wø kwäj wøn ki bër ji wuö, a yøl ji piny. O wø kwäj wøn ki bër piny. Men-a muuj yï. Piny men-a myër. Piny men-a mar. Men-a bïng gwäd dhi ri gøn. Wuö, keløg rum wøn, ki neni wøn, ki pyëdhi wøn, ki lïng wøn dung ko tungi di yïn. Kene piny ni ocïg yï wø lidh, ni mi ka neni. Omedde piny men-a ni, obel yï wøn wuö, ni mi ka muuji. De kwäj wøn ki yï nywag men-a ni. Yïn a wëy kwër, kur leb wøn. Ka wïj ki cam men-a rum e pyël ki wïy, wëy otøg wøn cath ka muuj wøn, ni mi ka nya muuji. Nyudh wøn, ka wø köbin. Ken jam bënn, da bøl-a käj. Wø mø ngø dwaddi yï ken ge thyër, di cyäng. Run ki but, men-a ying bøl wøn. Yø run ki dwaddi abij. Cäng jwøk ádäg, ru ba pödh en, men ba däg en, pï keny-a köbbi wøn ko dwa kwäj. Døng-a cäng jwøk áryew, ki ji dwäy men-a othum. Di yï nu lany-a yethi møgani, kì dø pa ngø? Akööb yïn, kin bøli keny ni men. Adwaddi kì nywøli møg-a yïëy. Nwønyi bï wa bøli yethi cyäng. Kì de cyäng mø kadh yï wøn, da yethi cyäng, wø bï wa bøli, wø kwäj wøn kì bër akut, adäg, kì bër piny. Oteg par møgani, kedhi yethi gen oyal yï, kedhi yethi gen oyal yï, o kedhi yethi gen olany yï thyew wuö. Yï ba pwøj kì bër nyi mi wøn møg-a rum yï rep ki wøn. Wø rum lïng kì dhøg gen, kì wø rep kì ji kwäj. Yï ba pwøj thyew ka pa wud mø nyi lïng yï wøn kì da ji ma rum yïëy, kì ni ka ba gyera. Kì ngi møg-a bän, ma rum yïëy, kì gø cug. Wø gø kì ji kwäj. Wuö, duggi lïng wøn, nen wøn tungi di yïn. Wa kedhi møg-a yethi gen oyal yï. Yethi gen olany yï. O wënyi kedhi wa ceg yethi wud wøn. Bø kwäj. Kì bër pac. Bër jyäg. Bër ji. Kì bër piny. Kì ji ngany wøw. O rung mani nyi nen kì dwa cwöb. Nyi pär wøn kì ji wänyi mi. Ni mi ka nywëg ki wøn di cyäng, kinni kwäj wøn, a yethi wøn pa pyër. Ni mø akööb yï Daniel, keny-a ør wëy wööd yï gøn. Kinni kwäji a lïng, yi cyäng-a cïbi ri kì yij-a cägi kwäj. O ya bï be muj yïn wöd menani. Wuö dämwøn. Ka wïy cïj yïn. Kì møg-a rum yï kwøb. Beri gen ceth. O pädhi käjji gen. Yï ba pwøj kì beri nywøli. Møg-a rep ki wøn. Kì ji nywäg di cyäng tin. Ki møg-a óbï thyew, o dø ókäl kömi di cyäng. Wø ge käb gen kì rey gøn. Wï car mi yi meny, wï räd, ka wï jyäg. Kì nyingi wïy, ki wäd, ki wëy kwër. Amen. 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 Jwøk døj, yethi cyäng bënn. Kì dhwø medø. Wu ba pwøj. Kì pa bënn wi ta wïye. Wa pödh abøla, kì møg-a kwøb en kì bere. Nyingi nywäg me di cyäng, mi ga rumo e gwed piny, kinni kwäj wun, e yethi wun pa pyër. Kwäj, e yiji pa pyër. Kinni ka kedhi bøli Jwøk. Ka kööb yïn ki Jwøk, yï yïëy ceth, kinni møg-a kwøb yï, a löbbi wïyi, kì jø di, ka mun áryew, kinni a lïngi yï gøn. Ka rëb wun akut, keløg wu ba áryew, wu ba ádäg, wu ba ángwen, wu ba áyay, kinni kwäj wun árum a lïngi Jwøk ki pan mal. Deni me aköbba wa nyäg thyew, ka yïg-a kömi läg keny-a wa nyäg. Ka wëy me bän. Møg-a yï dwa kew. O ge dwa riw bøl gwøg. Di men-a wäng ken pyëwe ku nyøn. Ka nen ken kwäjji mi. Bugin me ree wël yi gøn. O käjji mø ka cäg-a ki kwäj. Nyi ca nen ken jammì mø gen ca pet ki tïr. O yï kedh, o yï lëngi piny. Ken Jwøk ki dyëw lïng. Ba ya ca kwäj. O wïj bad. O men wëggi per ko teg yï ngan-a ámuj ri. Kinni gwøg gwøg Jwøk. Yï ngan-a ámuj ri kì yï ke be kwäj. Kun kiddi gï piny me wïyi yïn, me riw bøl gwøg menani. Ku deg piny owïn, cäng yi nen yi dhörø dïngø, ki cäng cäng yi nen ken cäng mi be pek. O yï pit, lo men-a jyäng ri piny, o yï dhudh mal tin. O yï ke bøl Jwøk, ken yï kal ri yï ywöm. Yï ko yïe ke møgani. Kyer, rumø møgani. Ken yam a yïe ken kang a be cäng a nubut ya nu ki be, ba jyäng piny, ba ywöm ria. Kän be ywöm ria. Ya ka bøl Jwøk. Ya ka bøl Jwøk. E mene ba gïn kar ka teg pa ka köbbi ken yø kwäjji tin. O ngäny wa tin bï nyi wøn. Ma tin ka bënen, obed a dhuk. Ka dhuk ka yi dhuk. Ka dhuk ka yi tin. Ka piny opodh. Ka yudin ken. Da cäng ma kwan gen a podh, e yïn o ke bøl Jwøk. Da cäng ma kwan gen a podh, e wänyi Jwøk nu yie bï yï. Da cäng ma kwan gen a podh, e yïn o lïng ki pwöny. Da cäng ma kwan gen a podh, e yïn o göjji wadun, men-a ber ko rømmi yï. Ken yï ko ma tin. Tin, ken yï rum ya gen. Tin, tin, o tin dhäli wang. Yï dwa kyer møgani nen. Kì ma rumi, a wumi cïb tum di wiye, yumi yie. Kì yø kwäj. O keny-a köbbi ken yï kwäj. Yï kwäj ki beri räth, beri jyäg, beri ji, ki beri piny. Ku deg gø ma kadh yïn, i keny ni, ge wudhi mar kej kyel, ge wudhi yor kyel, i ko ya rum. Møg-a rum ge beri cyäng. Pyëw dødi ci piny. A kidhi bøl Jwøk. Ki beri møgani ki pa ngäny wa ki kömi la men di wany da jammì bënn mi nyi cwöb. Gïn-a cwöb di cyäng, gïn-a kwën-a göjji anan. Gï ca thala mul, bë yø bø røp. Gïn-a ke i kyel. Jammì nyi cwöb, a nyi kwal, kwan cyäng mi. Wa anan Jwøk. Ya dwög yï, ki pa ya cwöng, ya cwöng, ya cyëw, ya cwöng. Ya dwa kì nywøl ør gwed, ya dwa tim gen, ya dwa gø cam. Jwøk ya dwög yï. A ya cyëw, ya cwöng, ya dwa kì kej gwøg. Ya dwa tim ria. Ya bong kej mi peg ya piny, jwøk ya dwög yï. Dwa gïj per gø teg en. O yï peg bøl jwøk, o rumi cïbi piny ceth ken. Ya ka bøl jwøk. Bø kwäj. O gïn men ba gïn ni, ba tøng kene jwøk yø dwögi yie dhee ki yua muji, men-a pwødhi ba kene tin yø kwäj tin. Yø kwäj tin. Yø kwäj tin. Yø kwäj tin, kene dwögi. Ba kene, men-a wøng-a kene yø dwögi tin. Yø dwögi. O tin men-a ngäny-a köbbi jwøng wang. O na men-a thyew cang kene göjji wadun. Kø ken, yie da kør men-a ni. Yie cïng yï døg. Yï ngäny døg yø kwäj ki beri. O yïn o kwäj. I bøl keny ni ceth ceg a göjji waddi, bøl keny ni ceth men keny-a ceg o kwäj. Ba tin ngäny wa kì tin piny wang. Cyäng ngi ji gø ca kwal yï køn. De aköbbi jwøk ni kwäjun, e yeth wun pa pyër. Kinni da yïe ceth a kidhi bøl jwøk. Yij pa pyër. Nyo rum møg-a nyi bï. Yïdhi yïdhi. Kid a. Ngänyi ken jwøk kì ra jammì gï ma gøggi yï gøggi. Nya kwäj men-a ni. Á ngø løg yï ba lïdh. Mø jønni ba rum ngat ræ kì ji bënn. Lïdhi piny. Aj ngø gøgg. Ki run møgani bënn. Á ngø røm in kì nya kwäj mi yï kedi. Á ngø løg yï gøn. Wøn ni kø kena. Ma ba dyër. Ma wuod-a lïng yan, gïn-a göggi dicyäng, gïn-a göggi dicyäng, ka yï lëng-a piny. De jwøk-a kööb, kinni kwäj yeth cyäng. Kwäj ki ber-a kut men-a ni, räth, jyäg. Jyäg, ngäny wa kì yeth jyäg ki bän, da jyäg ki ør jwøk, da jyäg ki mïri, da jyäg møg-a liny, da jyäg mø jyäg cøl kì mïri cøl møg-a mïri cøl. Podhi di cøl a bënn ka bän. Ki da mïri cøl thyew kì piny cøl. Ma kì jubbi da jyäg mø cøl ba jyäg cøl bënn. Jyäg cøl. En ba yïdh. O da jyäg møg-a ba jyäg mø kala bät pac mø cäg ki en. Mø ni bënn ki ba jyäg. Jyäg ji mø yeth län. Kalo ka jyäg ør gwed. Ba jyäg. Ba jyäg. Cäng-a wïy kì jakal. Ba jyäng kal. Yï köög kì bong jyäg mø ber-a kwäj yie. Kipe gïr-a cwøl kì jyäg, ba men-a ba wïj. Dwa wïj döng ki ber-a kal. Gøl ni dwa kwäj ki ber-a wïj döng men-a ni. O ka kööb kinni wïy kì kal. Men-a thyew ka ba yöö kipe nywøl. Kinni wïgen, yud gen kinni wïgen, ba wïgen, de ci ba jang gøl ni. Amin. O ka pege piny bøl jwøk ki kwäj ki ber wïgen. Mini thyew ba nyudhi ki ber dhuk meg, kinni kenyi lïngi gen, kinni da kwäj ki ber wïj. Gø bede ki ngäny wøw, kinni ngø wø ngø i kwäj. Amin. Yeah. Amin. Ba ki pego tek. Ko be wona ke wa ci we dwa nywak, møg-a yal jwøk, ki yedhe cam møni wa lwøbi gø cam kina. Ba ken yo mene be jam ben gø ba lunge kom la pe ni. Kenyi ba ja yedh møg-a pyel gøn, a yøl wïj. Ki ni mi kejø kal, ba wïj ki me ko tøm. Ka lidha ji poth. Ka løg-a poth cøl, wa lidha i rädh, jak, ji ki pac, ki piny. Wa løg wa lidha Junub Sudan. Wa lidha mene ba jak mene mi, jak mene. Jak mi Junub ben gøn. Ki ji møg-a en kala bar gø jak. Ba ngø ji gi. De i lung jammani, i lung jammani ka kööb-a ke kwøb wäny kipa møg-a yal ji gøn. Kinni ngenyø ji. Cigg-a møg-a cïb yïa ba lung yi gen. Kipa o ni mi ka kööb-a ken. I ji rij menani, ki cøl, ji me ngeny ge dit. De dit mene bi ka be ken, wïj ki me ge rum ki wïj nyara ki jø rø gwed. Odit. Do thith mene ka diden ka wang akal. Nude bo thith. Nude bo thith. Dit mene yo bong per gøn. Mene wang ki dwa cek ki guji mot. Ma ko løg-a wïj ki me ya dit. Kal o chu yige kwai. De løg-a thith na dit. Kal ba chu yige kwai. Kal ba chu yige. Me yo bong ji ki kal. O bene gine be ke jole ba lunga be da ngenyi wadi Cøl ki nywøl Cøl me dït. De pödh nut e ngejorang. Pödh nut e ger. Bung odi yen me nut ki ji pödh, wa ki mo wadi Cøl ki nut. Bung ör gwer ki ji pödh, o da wadi Cøl. Mi gede diktora. Yeah. Mo ba jo pwony. Jo pwony mo chu pwony jam, jo pwony mo chu pwony ki ör gwer mo nu to ki cha pith. Yeah. Da u kwer mo Cøl me nut. Mo ba rony. Dø bong keng-a jwøk kì piny Cøl. Kipe ngø, wïj döng akadh. Jäg akadh. Ji ceg kø thønh. O thønh mø ni cang-a dït me bëëd yï ngø nut. Bong nut yø gwøg. Ni min-a men-a thyew ka kwäjja kì ja kal. Path othinh, cang othinh men-a obagit men-a nyi gø thyew ka thønh, nyi gø rø jwøk. Wïy ki may ge ba keth. O thønh mø cang ceg rø jwøk, cang kwøb jwøk, wänyi jwøk, dïde kì dïngø. Kal ba chu yöö ki wil. Amen. Kipe ka wänyi kal cha kut. Pe wen a ba. Da jang kal. Da jang kal. O løg jang kal jamni ba obat ki ji gøn. Bunge piny me lwøng ji gøn. Ma othinh min mu cha pïl. O ba gi mi me pe gø te ka köbbi jwøk en. Jwøk cha pïl e jam. Jwøk ba jwøk pïl. Ba jwøk pïl. Ba jwøk pïl e jam. O dwa ngany ken wïj döng. Jaak, ba men. Kipe ka løg-a wïj. Kuj wøng. Cang-a jeg ki ca wødhi tømø. Bung me lwäng ge gwøg. Okay. Bung me lwäng ge gwøg. O ba gïn men-a be per gø teg kinni ku ba da mëggi nan. Cang-a møg-a kääl pønni, pønni de wønen. O thønh mø ngeny ni ma ör gwed, keny-a bëëd ge kidh ör gwed. Mëggi keny gwøg. De o thønh møgani, ki dït men-a dït yï gen. Ka kedhi yïdh-a kääl thyew, dø rang yïdh-a kääl møgani ki pøngø. O thinh men-a peth ni ja kal. O men-a cub ya nywag cang ni mi ka nywag gøn. Ya yïëy, pïr ka be athin. De gøl, me ki nyi myäg ba cub ya gïr. Gø cub kwäj ki ber gen. De ba cub ya ki gïr kipe men-a ba gøl gøn. Men-a ba nywøl gøn. Ka løg-a en a dwöög ji yöö. O kööb ken, jwøk keny-a kööbe ken, mïdh othïn ki yöö men-a kedh en, o keny-a døng yöö ko ba ji gøn, o thønh men-a mëggi ja dwöög ji yöö. Na men-a men-a ni, ka kööb-a kinni ber wïj döng, ka kwäjja ki ber rädh, ki ber jaak, men-a ba døøj, ki ber ji, men-a ba døøj, ki ber pödh. Dø løg wø kwäj ki ber piny. Ki wø dwag ni piny döng, piny kwöj wø ka thø gyer. Wïj yï ki nu gyer, yï ki nu gyer, yï ki rum ki nu løg yï gen. O jäg, ge gøgø møgen, o pac. Ba budh tum. Bung gïn me ba yiel a yï ba piny ni jam nu ca bëëd nø ceth. Yeah. De ka løg yuu kwäj, ki ber wïj döng. Wïj döng en a ba, ki pönni mëggi nyi pwönyi ji na, cöö men nyi ke wang cam. Jammì gïg-a ya cug yöö nenni käjji løw. En a ba wïj döng. Anen, jammì gø gøg, ni mi wïy ka ying a yi kal, en anen, tugø nen jammì gø gøg ge bënn. Aløg a wïy ge bong men a döng yïn ba wïy döng kì yi kal anen othøn. Yïn a ngäny. O thinh men ngø bëëd dïng o kør gwed, en a ngäny, a men ngø dël gø ram, a men ngø ba rany a thyew kal nywøl gi ngäny yï, a pëthi gïn me cï yï ki päddi ngan mer. A men ngø nyi dhwö mal, a yöd lwäng mø kunyen, wø men ngø nyi dwa köb, ken wø kee ba gwøg ki piny. Ba gwøg ki piny. Ken wø kee ba gwøg ki piny, la ba köb ki piny, bong me ceng ba nyal ji kön. A men ngø kal nywøl nyi dwa temere, wø men ngø kal nywøl, a ba mi kwøg yøw. A demere, dem ni ngäny kì wïj döng, ka ceg kì wïj döng, men ni, wu ngäny en ken, a kud men ni, ji møg ni bënn, gø mïdhi kì dïng, gø cïj kì dïng, o men ngø köb yan, ken ngø kì leb a gwøg. And then the, ni cwøl a bird's eye view. Ken wang jal ri jab bënn. Yeah. Wan ji møg ka la badi ka rumi lith. Ken a møg ngø teg, a men ngø teg kì gwøng ni, a men ngø di ngäny wø kì gwøng men ni, o men ngø di lwäng kì gwøng men ni, wan nen. Ya men kì ba gwøg. O ngäny gen gïr, jammì dwa gïr. Jammì dwa gïr. Kì jammì dwa tim, kì jammì dwa tyëng, kì jammì dwa tyëng thyew. Kì ji bëëd. Gïn a teg per ken wa dwa kwäj kì per rädh, per jäg, per ji, kì ber piny, de kì dwa di mïth kì yöö men ni. Yïku teg kì wa dwa kwäj ber piny mød. Yeah. Ge dwa di, o canga kì kal thyew, wa døg kì kal, ko løgø lëdin, ye. Ka kal me gïr di cengtin, orang men a rang gen, o cugg bëëd kinni may, ba dha may yï kì jwøk. O wïy nud. O wïy nud yïe kì jwøk. Anan kì kal kenyni, nywøl ca lïng, kì nyi köbø wïy, men nud yïe, kì kwøb ba yan ki gen, kì may. Kì kwøb ba kwøb kwaj jwøk, a kwøb ba kwøb jwøk. Orang men ni, akääl ngø nan akääl bëëd kinni, wïy nud yïe kì jwøk. O tunga kì thyew ka bëëd kinni, may nud kì yïe kì jwøk. Men ba jäg mi may, kì bang bëëd ka nud yïe kì jwøk thyew ca lunyi nen kì kömi nywøl. Men ni nywøl kinni wïj kì kal. Ayøl wïy, ayøl wïj. Kì may kì kal thyew. Gen aryew, ge ba wïj kì kal. Ka yïng gen tungø ti jwøk. Kal men ni ca bënn da yï wø men ni dej kal. Ya, kal men ni ca bënn da yï wø men ni dej kal. De kwøb kwäj men ni. Kwøb kwäj men ni, bëëd ba nyudhi, kì ber yöö men ni nyi gøgø ji. Mi ka köbbi ka nyi dhïni Jwøk kinni jammì ba lung. Nywøl ceg a ør Jwøk kinni kedhi gen ge pwönyi kwøbbi Jwøk. Kedhi gen ør Jwøk. Kedhi gen ør Jwøk. De jammì a pwönyi gen ør Jwøk ka dwöög gen kal. Bëëd men a pwönyi gen. Ka nyi nen gen kì bëëd men a bëëd may gen wïy gen, a bëëd men a bëëd wïy gen may gen. Anan kì nyi wöm ge bënn ni, kì jammì a lïng gen kì ør Jwøk. Ge ba kiew, bong gïn me lwøng ge gwøg. Ko løg wa dwaddi o jammì ge tyëny. Bene yöö en, kene yale Jwøk en. O bøli thyew ka köög ke bëëd abudh, kì pa jammì de cøw gøg. Ni jammì a yie, la me a yie, o thøn gen a yie. Jammì a dïd gen, ge ca kedh ge ca mïdhi gen kì beri gen. Wøn en ma dha men ba yie. Ca ngäny wø kì pa kwäj kì pa dël gøn, ca ngäny wø kì pa timi ri gøn. Wø yay ni ca døng kì jabudh. Kì jabudh. O bene jammì ni gøn kì pa wäde kì nywøle, wäde col kì nywøl col møg-a dïd me ngeny. Ge ba dwa kedh ken ji ca bøg ma ge jaga wär thyew. Wø ba dwa ke köbbi pac. Kì pa da jammì a røm ge ba jammì kwöng, wala jammì a nen, a lïng gen, yïn cil døng. Deni ba cug, a ngø gwøg gen, anan yø ke be gyer ke kal mia, yø ke be kab ki jammì a kömi ge bëëd yie. De pac wiy opëgg piny kì ji pien. Wiy bëëd kì ød läb. Kì pa yø tim yan kì jammì a dïd yie. De anan ya ba cug kedhi ya ka be nywag, kì pa møgani ba kyer. Ya bong teg. Ba jammì ni thyew be kinni abudh, men a kømmi kinni abudh, men ni dwøng kì pa ca wøthøn, møg-a nyi dït, a kidhi wør wet. Gø dït ki yöö, møg-a ngäny gen, de mïdhi gen ka beri gen. Yeah. Mïdhi gen ka beri gen. Ka beri gen. Ama yï gen. Ki bong lwäng kömi ji møg-a dadar. Møg-a yï dadar. Bene yöö men-a nyi a yieth. A be ba wø kenyi wang mi nga raj. Kinni onen. Da rij ma döng ki ja budh. Ki ja budh. Oge cigg-a kal man thyew ki ja budh. Kipe a budh men obudh ge ji. Men a ba may gøn ki wïy gøn. Ki bang ka bede kinni kwøbb-a kømmen. Bong kaji gen. Anan gïn gïn odïdhi na døøj. Ko lwøng-a yin ki kwøb, ko lwøng-a yin ki gwøg-a ki kal, kipe kinni, gø lunyi ti bi pyëw gøn kinni dhug megø, ko løg yöö ki keja, gïn gïn a dwaddi gwøg, ki ber ya, gïn gïn a nen yi en døøj, anan ogwøg en ki bøl kenyni. Kì kang men-a bëëde bøl kenyni nuti bënn, anan may ki wïy ge ca bëëd ge yäng-a ngø, ge yäng-a ya budh yi ngø, yi nyaar gen, a yi wärd gen, kipe wärd gen da gïn døøj me ngänyi en, kipe nyaar gen da gïn døøj me ngänyi en, me cuggi ki kuny, de kì bang ka bëëde kinni, en cwag gø bogøn. Kej gø bogøn. Nyani, dha men-a ca dhudh mal kì ya budh. Anan keny-a lunyi kedhi yi gøl gø thyew, ka lunyi dhudh mal, e ca kan mal ki nywøl. Anan nywøl møgani thyew da jammì møg-a lunyi ge dït. Me bëëde kujø may gen, me bëëde kujø wïy gen. Kì bang ka bëëde kinni en wa. A bëëde ca lunyi kudø, anan ca lunyi budh nywøl møgani. Wa budh men-a ni ca ngø? Ca lor yie. O bane ko be tode mi ya be da ma gwed wa pon ni. O yiko ba kana adøg podhe keno ke ba ko podhe. De be da budh men-a ni. Ngø wø be wø jing-a kyel da yi be da kim be da ge piny ma ngänyi en. Me cugg deli ki køn. O a budh men-a ni raj gøn. Dha mø cuggi budh. I budi. Yi ca gäy. O men-a ni me a köbbi nen, ka købbi ngeny-a budh men-a ni othøn møg-a dït. Ma ba othin a dït, o ba dha men-a ni thin. Ba cuggi kedhi o ke ba köbbi ngandwøng kipe yöö, kipe ngandwøng. Ka kï ge wøg. Area budh men-a ni, yöö men-a nyi tur dhanhø, gïn ngänyi yi gøn. Yöö men-a nyi däm dha men-a, a yi gøl ram del, a dha men-a a tyel gø nyøg. Gïn a cuggi bel dha men-a ni. Gïn ngänyi gø dha nyøg kønyo gïn ngø. Keny-a kedhi pol ka köbben, a yi keny-a yi bø thin yø. De kì yij kal, bëëd kag döng, o yäg ni gwøø cal thyew, kì lor-a keny me ram, keny ni cigg-a ngal, cigg-a cwøb-a cigg-a ngal, yöö rem kiye, gïn oyöö del dha men-a ni. A ngø a göög, dhanhø a budh. Kipe tyëng døng e köbbi ni yöö men-a nyi gwøgi. O ka kieden, i bø thin gïn ngänyi en. Dït mi men-a dït i kun ce bong me kar gø keny ni. Wan en dhanhø kì ji kal a budh. Kipe ngø, tyëng døng ge bï ge kän ki nya pal men-a nyi wudh-a kal pal, nya pal ba lwøg thyew wala mïdhi a dïngø kinni o gø ki pig leth ki omel kipe cøl ba infection. Kipe ko kän ki ked men-a kinni o kedhi døng. Be nywaj nya pal yø. O jami yø thyew e ka gø jup kag døng ke, I mean, run men-a pödh. Ka be kinni dwa kinni o rem yi yod. Nya gïn wudh-a kal o kidhi cingeni, o cingi kiya ka. Bu nu yudi kì lagø gø ki nyi gïn-a cøl ba sanitize ken. A kidh kidh o be bong swimming mi gïn me ma kali o bong nyal yi ko bong. And then, dha men-a ni wudh-a ngal keny ni, yöö wiy rem kiye. O del gø yön. Yöö kiye, yöö rem, yöö del gø yön. A ngø a göög. Anan, a ke ba gwøg kere gøn. Wëy gø ke. Ba jamni ke ba yöö mi a budh men-a ni, anan, dha men-a ni ngäny wøw a ngø a kut. Ba cwøw kwøb. O be gïn be per gø teg kì ka ceg-a ki kwäj, wa dwa kwäj ki ber wïj døng. Kipe a budh men-a mïdh-a pac. A budh men-a mïdh-a jyäg. Bong men-a oyiel en ki ber ji cøl, bong men-a oyiel en ki ber pödh. Dø dwa ceg ki wïj døng men-a ni, wa kwäj ki ber wïj døng, wa kwäj yiedh pa pyër thyew. Mø rum men-a hope yeth, yeth ba pyër ke ba ken. Duk yeth ke bøl jwøk yï kwäj, yï ko kena da jammì kwøng. Yï ko kena amen olïng. Ba ka köbbi kede, da jammì kwøng, da jammì kwøng, da jammi ne ge kew yï, gwøg jwøk kew yï. Nga da ja wïn, kunu da ne jwøk. De kede ke bøl jwøk, yï pa pyër. Yï a ke bøl jwøk, kwäj mi a olïng a jwøk. O møg ne møg oyel ni jwøk, a ber ki kwäj yï ki ber pac. Møn-a møg-a yïël ni jwøk, a ber ki kwäjji yï ki ber jäg. Møn-a møg-a yïël ni jwøk, a ber ki kwäjji yï ki ber ji. Ki ber piny, møgani bene yï dwa cung kì ri gen, kinni jwøk ókööb, kinni kwäjji ki ber menani, ka kwäjji ki ber gïnani. Ngänyi yan kinni jwøk ólög. Jwøk óum ólög, kwäjji óum yï gø ólïng. Amen. Da wëy wööd møg-a bï be kønyi yan. Da wëy rij møg-a cung, a dwa geng. Bënn wëy wööd be kony. Bi ya ca dyëj ki kwäj. Wëy wööd ge pödh kì bøli gen, ki nyag lïny men-a nyag yï gen. A ki gwøg gen a gwøg yï gen. Ka pödh bøli ki kwäj menani. Ngänyi yan kinni kwäj mi a lïngi jwøk. O ka lïng kwäj mi a jwøk ki nying Yëso bene gøggi wëy wööd ma wëy wööd ge ba gwøg, ge ba gøggi. Ge ba köbbi. Amen. Yeah. Keløg ba köbbi yï. O menani tø óyudi kì yethi gwed Daniel gwed 10, kinni keny-a cägi kwäj. Ákël-a cäng 12 wïj da áceg yinge twöny røw, yinge yï kwäjji dhï cäng. De keny-a bënn wëy wööd ko kì kwäjji lïngi yan ya bï. Da wëy møg-a cung kì wïj piny Paris. Keny-a yøl wëy møg-a cung wïj pödh. Møg-a jal kì pödhani. Gen a cung yan, gïti ka bënn wëy wööd. Jang wëy wööd mi lïny. Be køny yan, o yï muuj ya ki wööd, kinni ba jammì gen o ke be cwöb. Ba jammì gen o ke be gwøg. Bene ge per ko teg kinni yïn yï ngan-a áyïëy. Ka kwäjji yin, yëj yi ko bere pyër. Amen. Cag-a akïm köbbi dïngø, a lønyi kwäj ka kwø yodi dël. Yï ko akïm ki dye köbbi a dïd mi gøn. Dïd wa ngänyi kinni akïm e dyër ba men ngø. Á ngø a kwøbbi jwøk ki bere yodi dël. Amen. Keløg yi kwäj ka bere gï piny, keløg yi jaad. Wun yi kwäj ka bere gwøg. Wun nen kì nying kömi läg ji møg-a ba thödhi gwøg. De jwøk, a men-a nyi muuj ki gwøg cøn. O men-a nyi röny. Ba jwøk ki ree. Anan ya ngänyi jwøk, jwøk ókööb. Kinni ya da lwäng. Amen. Yø kwäj, o gwøg men-a kiw ki yan bu kal ji gøn. Amen. A köbbi yï ko wïye ki käj. Yï ko wïye nøw. Tyëng ko but, e nywøl-a ba cel. Kwïj-a óbï e dïngø, de ngänyi kì jwøk, en a nyi muuj. Amen. Kì cam ni óbï, meni ba yïëy mi, o gen a møgani ri ge cung yï. Yeah, o ka nenni kinni, yethi møgani, wa ceg-a kwäy jwøk yi, yethi møgani ke pa kinni dyër mi jwøk. Dyër mi gøn nyi cung a yi kwøbb-a kwøbben. Amen. Yïn ka bënni yïn yï bï be kwäjjø ki jwøk. Wa ba me ka yi wäny. De anan wa dwaddi kinni yi wänyi ni. Á ngø, a ji me bëëd dïngø a bï yi jwøk. A yethi ge bang pyër. A ji me bëëd dïngø a bï be kwäj jwøk. Cyäng-a kì wa bï thyew witung mi dhøg. Cyäng me gïr nyi bï e mal, kì yethi lebbe kinni, kwäjji a nuti lïngi jwøk. Kì witung mi dhøg, ngan-a be nyi lïngø. Kì witung mi dhøg kinni, ka köbbi yan kinni, kwäjja nuti lïngi jwøk. Da bøli keny me ba cïb me nyi lïngi jwøk. Kipe jwøk anan, en a cwäjji yïth mi dhanhø, en a cwäjji leb mi dhanhø, o en okööbø kinni, gïn-a ákwøbbi en, kinni kang-a bëëde møgani nuti töng yïn ki lebi, møgani jammì ying yij pyëwí gø ngänya. Ngänya. Kì witung mi dhøg ni ka köbbi jwøk, ka köbbi yïn kinni kwäjji nuti lïngi jwøk. Dhäy, jwøk ka bëëd yï ca kwøb, dhäy jwøk ca bëëd ba mïng kì bøli keny ni møg nuti lïngi. De men-a ba witung mi dhøg, yi keny ni, ba løg. Ka kwäjji yin, yï døngi ngø, yï di løg gøn. Kipe møgi gø lïngi en. Ka bëëd ge nuti kwøb yïn, gï ngänyi en kì pyëwí. De anan keny-a töng gen, gï ngänyi en ge nuti töng yïn, o gï ngänyi en ka töng ge yïn. De anan døng ba ngø kinni en a kääl kinni yïde ngø? Yïde jwøk. Kinni yïde løg mi gøn. Yïde løg mi gøn. O løg, kani yï ca köbbi en kinni, gïn-a kwøbbi yïn, actually kì ya. O gwøg yan. Ani, kì keny ni, yïde løg gøn. De pege kinni, kwäjji nu lïngi jwøk. De yïde løg jwøk. Yuu løg gøn. Yuu bënn ni oköbbi ki yïn. Ni mi keny-a aköbbi Dhakaria kì wëy wör kinni kwäjji lïngi jwøk. Kipe ngø? Kipe kinni jwøk cïb keny me nen kinni kwäjji nuti lïng. Kwäjji gø nuti lïng. En a yodi kì yïdhi wör kinni jwøk kwøbbi wänyi wör kinni yïn a nyi lïng kwäj. Yïn a nyi bënn ji bënn. Anan jwøk ba jwøk mi nyi lïng. De lögø mi gøn. Bøl kenyi lögen. Ka lögen, bøl kenyini, ka løge bong ngänyi wøw. Ca kän ki kwøbbi ngø? Ca kän ki kwøbbi pyër, men en nuti kø mwa kenyi kinni, en olïng mwa kenyi. Bøl kenyini, nya bøl kenyini. Yï nuti cägø ki lïng. Oda bari to de bia kal møg Zekaria mal. A kwäj, de go be pyër ki pa. Keny-a bënn wëy wöddi kinni kwäjji a lïng a jwøk. A yïre ja kwøb kede ken, ya ba yï, ceg-a ba yï, mø dø ge cwöb dïngø, ba. Ngö ba kwäj kede a lïng a jwøk. O be thyew, ngö o be okwer. O gï ngänyi en, ki ji, ceg wäny men-a pwönyi gø ji. Jwøk e lög-a dïngø ki bere ji møgani. O ba gï pel gø teg kì ka kwäjja ki dye. Yï gø bere ji pyër. Ji pyër. Ki pa jwøk oløg. Kwäjji mi lïng a jwøk oløg. De, wa ki. Wa ki, wa gïni ma møg-a a kïdhi be kwøbbø yi wänyi kenyini. Ba kwøbbi kwäj. De ka ma bëëd wänyi ni nuti cägø ki lïngø yï. En a møgani kinni magi yïth ki yiel yi jwøk kipe jwøk ca kwøb kinni, yïth møgani gø yal en. Amen. Owänyi men-a ni, agwed a Yagub, ki dhø Ninglet ba gwed ba James, en ba Yagub, kuja ba dï, okay, yegø ba dhø pwöny. Yagub, men-a kala Yagub ka ba kwany gïni kì løg wänyi, keny-a døg løgi. Nge kwany men-a ba mi dhø pwöny. O Yagub ba omi a Yeso. Ki para ji thyew men-a köög kì Yeso be yï wänyi men. O bena gini bena ko. Abudh men-a abudh men-a abudh ji. Kipa ngänyi ji ma løg cøl. Ngänyi gøn bëëde ba Catholic. Catholic, kì yij pwönyi mi gen, ba kinni Mary a cøgø yi Yeso kedi gøn. Yeso nuti, Mary nuti nywøl kedi. Anan orum ji ka lwøg, ki bong pwönyi me nut me ngänyi ngat Catholic. Dhanhø ba ngat Catholic. Bong pwönyi me nut ma pwönyi kinni Mariam, ayøl Mary, a nywøl ki nywøl mø kedi. Møgani bøgøn. Anan menani ba yöö abudhi ji møgani. Dyër nuti kööb gen kì witung ni. Anan ka rang wäny menani, ka lwøbe yïn, ji møg-a ki ca ngäki. De ya pï ji møg-a ki ca, ya. Ni Yesu ra nyimen. Men-a da wäjji aryø kì yethi cigg-a nyän ma gwed nyiim ya Yesu, wäny Yagub ki wäny Juda. Ge ba nyimen o Yagub da kal bang Yesu, ki dye wë Yesu en a ba dha mi kwer, anywøl ba kwer. De keny-a rumi nywøl, nyumi Yoseph ki Mary a pödh bøl gen. O ge kän kömi läb ki ködhi møgen. Amen. De Yagub keny-a be wë Yesu møg yïdhi wun døj, kedhi yïdhi wun døj. En nuti onën, men-a ba nyal dwøng-a na nën kinni gwøg gøn. A be ba kwer, a rømmi ni o ke be ba okwer, kal otïng mal, de keny-a be wë Yesu pwönyi mi gø kal owäy gøn ki pwönyi jø Pharisee. Pyëth gen a ka ba män ki gøn, men-a wøng ken, ge be gïn oyïëy gïti bang dhwödh. Omi gen a be ba dwaddi yïëy ki ji bëëd gen, ki pa yöö men-a pwönyi gøn, kwøbbi jwøk. Ki kwøbbi rebbi ji. Ki kwøbbi thurri ji, ki kwøbbi tïngi ji mal. Møgani ge be ge bong gøn. Kì jø Pharisee, ki pa, a yï ba dha mi gøl kwer, a yï ba dha mi kär, bene nyi wïj keny keny. Da kun a bënn, gi nying-a wäg. Tyëng-a dël ge räm, tyëng orøg, ge bëgg pa dha kwan kì kal-a ji. O wë Yesu ka yï ji møgani, ki pa bï ki ya, bï ka bere ji møgani. Ya obënn be tyëng-a tër. Ya bï ba yal tyëng-a yï gøl orøg. Pe ji møg-a dël ge yöre nyi yab ka kim. Da ji møg-a dël gen räm. O møgani, a kwany-a tyëng kal mi ka bëëd ye kal thyew. Ca othøng ka pïdhi ye kal. O ye kal be ba gïn-a thyew ba be ken. Kal-a ba nyal dwøng. O ceth ge yöb na bø bødh. O nyi mi ge møg-a gøg ge je møg-a gøg ge yï gen. O nyi kud ba bëëd ni mi wun. Yesu. Men-a wøng ti ye me ki wïy. Nywøl ge gø pär yï. Ba jwøth ba na wëggi ne jwøk. De nyimi Yesu yïdh ge, pyëdh ge bëgg ge ba med ko mïgen. Ki yöö men-a bëëd en, kipe ge dwaddi dhwang. O ge ji kel ge keng. O ge cïb. Kaje. Kaje nga mal. Ka cere dhul mo jwar piny. Ki pa omi ka ba wari jwøk. En a ba yin Israel. De møgani, gïn-a wøng Yesu, ka nya köbbi gen ni ya bï kömi la be dwøg cigg kaje gen. Nu gam wødh gen. Nu gam wødh gen. De gïn-a bang yie, wänyi men-a ka nya gwed gøn, a gwed en, jur Israel møg-a tay, ki pa keny-a ge tay, ka la myër Roma ka møg-a bän. Ma jur Roma, piny Roma gen a jäg wangni. Ge tay, kaj me bän. O cang-a ji mø be ge nud piny Israel. Ge be ki cugg orang thyew. Ki cing mïri mi Roma. O räth mi gen a yøl räth Herodes keny ni, ji ge be ki bong teg ki kömi ji mø gøn. Ji ge be ki cugg orang cing gø thyew. Ki pa ge cigg-a gwaj. Ji ge be ki ying orang ki cing gøn. De keny ni wänyi men ka nya gwed gøn a gwed ni cïje ji. E cïje ji, ki bere kwaj jwøk thyew. Wë cïje ji, ki bere lugø rum gen, tunge di jwøk. Tunge di jwøk. Tunge di jwøk. Ba gi piny thyew, ma dwaddi yor wa ji møg-a yie, ki pa wänyi men, me ka nya gwed, wa gwed ji mø tay. E kaj a bän, de ngø dhorang, ni me cøl na ka be wa tay, wa kaj me bän, e ye dhorang. De ki wa da lug rume, tunge di jwøk. O ba jwøk e ked wa cugg wa yiel, o ka kedha tunge di jwøk, ka kedha ba kwaji. Wa ku kwaji yedhe pyër. De kwäjja ken, kwäj mi áceth, a lïngi jwøk, o jwøk ke be løg. Amen. Amen. Wänyi men gwed Yagop, yi ngan-a bï cwöng wa yi ngedhe gwed Yagop, gwed 1, wø kwan kwan 1 kidi kwan 8, ane wa ka yi wänyi cel. Wänyi men kali Yagop, bang jwøk, ge ge wë Yesu Mesaya. Ya mädhi ji jwøk møg-a tay kömi piny bënn. Wøn en wø cwøk kwøb kì wø mädhi ji jwøk, wø mädhi ji Cøl møg-a yiey. Ji Cøl, møg-a yïdhi pyër, møg-a tay kömi piny bënn gøn. Mi yöö men bi wa tay kömi piny. Amen. Ba mädh, a kwøng-a gwøg. Ya mädhi ji jwøk møg-a tay kömi piny bënn. Nyiimïa, ngänyi wøw kinni, riwun da gyëdh, ka rang wun kinøw, ka wädhi tung bënn. Ma wu ngänyi wøw kinni, ka cuggi wun, ki ngin orang ni, kì bang tegø yïëy mi wun, wu ceg-a yïdø ki tegø, men-a ngïn wun. Ngïn wun ceth, ka pyëdhi wun, ki wëggi wun nyønhø. Wu bung gïn gwäd, kì riwun, a gïn jadi wun. Amen. Men-a ba kwan 1 kidi kwan 4. De yi kwan 2 kidi kwan 4, ka köbbe kì nyiimïa ngänyi wøw kinni riwun da gyëdh ka rang wun kinøw kì wädhi tung bënn. Men-a ba köbba yi orang kömi la, men-a nyi rang wa kin ya tur, de da ca ram ya bure je pyën, ya jad ya bung cam-a cam-a ya, bung cam-a cam-a nywøl, bung yöö me kïdhi nywøl árwet. Men-a pa dha orang, men-a ni, men-a ba orang arac. Men-a ba ken ngïn, o møg-a nyø møg-a ni ka døg en, ba yöö men-a ceg-a wë Yesu ki pwöny ka døg yïdhø gwed Matthew gwed 5. Ka ceg yïdhø kwan 1 kidi gïn kwan 8. Ka köbbi riwun da gyëdh. Riwun da gyëdh, riwun da gyëdh ka göggi ni, ka göggi ni. Men-a wøng kì wa ji møg-a yiey. Orang mi ba kwër ko orang kömi la. Yöö yi ngan-a yiey, o ngänyin, ka løg-a yï keri áyiey kì ji gøllun, yï ceth-a yöö men-a bø bødh, o yï dwa tegø yöö men. Kì pa män mi gø yöö men, se yöö men-a köbbi ya, köbba köbba yi dyër mi gøn kì pa. O mi gen áceth-a yöö men-a bø bødh, o ge dwa men-a yöö men-a leng gen. Yöö men-a rumø ki yïdhi kömi la. Men-a wøng kinni o mi gen árang cingi gen, gïdhi ka dhudh-a wäg kì Nazareth, a kedh en Kapernaum. Be ceg-a gwøg mi gøn. A bi wøg kì pac, kì pan ádegen. Kì pan ádegen. A dhudh Nazareth kedh en Kapernaum, o ba møn ni thyew, kì yag ba 12, a cag-a tyëng wud, nyi men-a bëgg tø kal yag ni. Ji møg-a ba ji bang Yësu thyew, nyi men ge bëgg tø kenyi ni. Cäng-a guri wu yan áryew thyew, nyi men ge bëgg tø, mey gø kere be nud. Gïti keny-a muuj Yësu a wëgg omey gøn. Dhanhø ákyel kì kali yag bang gøn, a yøl John. Kinni mey gøn wëy kura men-a ni ki pa bene na ngädhi ji gøn. Ki pa ngø, Yësu árang-a cingi ji møg-a dhï gøn gïti dømmi ji gøn, gïti kønyi ji gøn. Na men-a ni cøg ba gudi nying. Gudi nying. O ngänyi cong-a thønh møg-a ngør gwed. Walà yag wøb ki nyi pïdh gen. A o män ka pïdh gen. Keløg yï pïdha nyar-a cedh-a keløg ji yï ba mädh kyel, ki ji yï ba wang kyel, ki ji yï ba cedh-a ka ji dhwang kyel, yï ba dham arac. Kipe gø men-a ba yuu yay. Yöö men-a ba óbødh ni, yöö men-a ni. Kelli ba cedh yöö men-a ni kipe bëëd bëëdi nu gam a wädhi gen. And then, yï ba dham arac. De yöö men-a nyi köbba yij wa ji møg-a yï kì ka rang wa. Ji dwa köbbe dyër ki bere ji, de dyër men-a ma nu gam a wädhi ji møg-a ni. Wa dwa ngïn ken da cäng men-a óbï, men-a óyieb nyingi ji møg-a ni jwøk, o gø dwöög ji yöö. Gø dwöög ji yöö, ka dyër, ka car me jwøk yud gen, o gø cedh ji yöö men-a ni. Kelli ki dwa kemi ngan rac, ki ram dël ni mi møg-a gwøg, cub ki bere yub. Yï ngïn ni yï møg-a jwøk ba jwøk ni, yï yïr ba jwøk ni, nyi tïng mal. Ken jwøk gïn-a bï en. Pyëw ko nyön, ya ko leng piny. De pa ba yïn, yï ngan-a cwäj. Yï ba jwøk dyër, yïn ba kïm atir. Ya yï kì yï tïng-a mal. Kipe gïn ni bø mi ti wë ba cwøy wø kal. Amen. Kipe ba yïn a muuj wëy. Ba yïn a muuj wëy. Bere møg-a wøng mø ni ki de wa ba ngïn-a orang mi ngan rac. Mi ngan rac men-a be kì yï ceg-a tyam. Yï bëëd yï tör, yï bëëd yï tör pyëw, yï bëëd rumi ge pyër, ge pyër. Rumi ge tay. De ba ken jwøk, ba köbbi kì ji gwany mi, kì ya ba nyari, yï köbbi ya ko wïy piny. Bere dyër men-a yï ya. Yöö cedh kì yöö men-a ni. Amen. Ya köbbi kì ya ko göggi ni. Ji men-a köbbi ni Samson. Samson pïr yij me gø ceg. Pïr ka pïr dha men-a ni. Yöö cedh kì yöö men-a ni. Ngïn ni yöö men-a cedh yï. Yij ko pyër. Yï ko døg cen ka rang ni cing ji, a rang cing Palestine. Cing man. Ba yï rang cing man, møg tyëgø kuj yïn tyëgø kuj dyër men-a ni. De ka cedhe kì yöö men-a ki ba köbbi jwøk. A cungi teg. De ceng-a wëggi gø thap. Ì dha mø kuj ji gøn. Ngan rac a yïbe yöö, en a kal pödh gøn, a path gøn. De løg de pödh bøl ki møg-a cigi, o de cedh kì yöö men-a ni. Ti bra path. O ko men ni nene kal ti o ko gutum mi kwøb gam kwøb orang ki wanyi kwërø. Keløg-a orang me o ngeny, møg-a jammi ji møg-a rang ki wanyi kwërø. Ki møg-a yod yan. Ka bere ji møg-a ayeng keny me path kajji gen. Ka ge göggi ge ba pëj. Dhanhø ma kwanyi keny me path kejø køn. Anan ji møg-a kwayen, kääl orang. Keløg wïy men-a kwanyi ka gögge ba wïy mi kal. Anan dhajø men-a nywøm en, a may men-a nywøm, e pa de jwøk bëëd nu di pyëj gen. Kì nywøm yi gen, anan, ki nying kinni ge nywøm men-a nu ying ke gøn. Kääl ngø, kääl orang kì kal keny ni. Orang a kääl ngø keny ni, kääl a ka bëëd kinni, nu bëëd ba dyër mi jwøk. Ji thyew wan-a köbbi ki kwøb Samson na, men-a kømmi na. Ji thyew møg-a røny. A ba rang. Møg-a røny, e ge pathi ji a cwøl jwøk kì kajji ni. Ji rang kì cing gen. Ji ni ji a jyäg. Pathi kinni gen ge ba lwängi jyäg. Ge ba ji me lwängi jyäg. De käjji a jag gen. Pathi käjji gen. Anan keny-a bëën gen, keny-a pathi käjji gøn. Lwäng men-a ba lwäng men di jyäg keny ni ba gøøg, keny-a ni. Anan ji ni ge ngø, ge cuggi orang kì cing dhanhø men-a jag gen. Orang ni o kääl, kääl a ka yeng kej me pathi kejji. Ka jag gen yi dhanhø me pathi dhanhø men-a cïbbi kì di jag gen. Meni ca kän ki orang. Ki gwöög thyew. Da ji me göögø ki gwöög, gwöög me göög gen. Pathi gwöög møg-a ba cïbbi ki bär gen. Anan cangø, en cïg orang kì cing gwøng ni, o ji me göög thyew, ji ni thyew ki cïg orang. O meni ni en okääl kwøb orang kän, orang yï ka rängi ki wänyi kwërø. Ka rang wänyi kwërø yï bënn gøn. Dwaddi yod. Kinni orang men-a rangø ji møgø ni. Á ngø ying ngäj orang ni. Á ngø ying ngäj orang ni. Ba orang ceth. Ma kääl ngaraja ci tøng ki dyër. A ba orang ki bang ka bere kinni. Gije mene ni ba ying a kee bang. Kipa ya gøl ka ying ka köbbe ge Yesu. Ge köbbe Yesu kinni cegu Jerusalem. Ka wukedho Yahudiya. Ka wukedho Samaria. Ka wukedho gi pyel en. Gi pyel en. Anan yagane wädh ge min ge piny kì Jerusalem. Ge ceg pegi keng. Ge ji ca kadhi keng, yedh cyäng ben ji ka keng, ge ca pwönye bani. Kwøb wädh ji wil ki ngø? Wädh ji wil ki kwøb Yahudiya, wädh ji wil kwøb Samaria, wädh ji wil ki, a ngø kääl ngø ni? Agwag a bï mal. Nying ge gut, ma ka näg a näg, yedhi kääl ji ceth yedhi kääl gen, ji pyëdh gi pac bene ni. Amen, ba orang men a kääl ngø, a kääl kwøb kinni, gwøg gi piny, ki yömi dhanhø. O, ba, jamma ni a bï mal, ka nywäg gïri møgani. Kipa, wa köbbe piny a Yahudiya, ki piny Galili, ayøl ngeny Jerusalem mø nyi jøn, pa dha. Wëdhi ni da Samaria. Anan cøl da gär ki lwak, otung, gïn nud ka. Meni lwak thyew da be ken, tyëng Samaria, ge ba tyëng Israel, ge ba kwar Abraham thyew. Ge ba Israel kar gen. De ge ceg a beny wøk. O ge thyew da bed. Mi a gäy ma bed nud ji gen. Ma ge ngi de dyër. A ngi de dyër ki bed a gäy, mene ni a ngwa gwøg en. Ka løg a dag piny me gøggi tyëng Galili, ayøl a bed ba ngeny tyëng Israel, ma ngeny tuni ge pek tuni. Nya jag gen tyëng Syria. Tyëng Syria, ka ka luny ge pek tuni, tyëng Samaria ka, tyëng Galili ka luny ge ben, Samaria ca kiej gen. Aløg ka piny Yahudiya, ka luny ge ben thyew, ya luny ge kiej. O de ge ba kal ákyel. Kipa ca we Yesu ki nya töng en Samaria ba kwøb, ki nget Samaria. A köbbe meni ba, ki ji yïdh me kwey gen, Abraham. O ge ba kal ákyel, men thyew ki men a be ken, ji cøl ni gø köög ki kwø lwak, ki gär. Tung thyew. Ma ge ba wïj tung thyew. Ge dwa be ge kal ge dwa be nud. A yöö men ngø reb gøn, wëdhi tung møn ga aryew. Kelo be ba pödh ákyel. Bung a gäy, men nud keny ni, ba gi ber gø teg. Wi kwäj men ni thyew ka köbb-a ken. Ka kwäj-a. Ka köbb ji kwø orang. Pödh orang. Men a nen wa. Ki yïdhi köbb lab. Orang men ci wøng ngø, ka köbbi dha men a yï. Orang dwa kääli wa köbb ana ka ji cøl, wa köbb ka ber pac, wa köbb ka ber jäg, wa köbb ka ber ji, wa köbb ka ber piny. Ji cøl, wi orang ba nyi kääl a mut. Mi cen sa köbb a nana, ba mut, a ceg a mot. We Yesu ceg a mot. De cøl møn a mot, cøl, ki ber piny mi gen, piny mi gø dwadd. Kipa jur ákyel piny gen ca mut. Da jami cwöb, da käj mi nyi bï. Keløg a byøl møg-a ceg, keløg a dhög-a dwadd, da gi piny me dwadd keny piny mene ni. Piny ceg a mot, piny odwadd. O keny köbbi cøl kì gø ba gen a kwöngi dit. Dit mene thyew ceg a mot. Ki yöö men a cwäj ge Jwøk thyew, a ceg a mot. Da gi piny ma mot yïn, yïn ji cwøl a cøl. O ma män mene ni edøng, a nen kì wïy, ji kïj wøk mäth, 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 mäth. O keny o kïj ji wøk. Wa nen jamm-a ber kì ge be wa jami, wïy ge yöö, ma ka wïy ji møg-a kyel. Kì ji møg-a kyel. Bene ge be kì rø te ka, köbb-a kì men ka köög kì nyi mi a ngïn wun. Nyi mi a ngänyi wøw kinni, ri wun da gyëdh ka rang wun kinøw kì wädhi tung a bënn. Ma wu ngänyi wøw kinni, ka cuggi wun ki ngin orang ni, kì bang teg yïëy yø mi wun, yïëy. Yïëy kì yï da piny, yïëy kì yï da dit, yïëy kì yï da pyël men bï wany, yï da rädh, yï da jagg, yï da ji, o yï da myër. Jamni ge bong-a me yudin, kì yï jur møg-a kyeli, a yï pödh møg-a kyeli. Ka kedhin. De yöö mi pyël mene ni men-a cïb yi Jwøk. Yöö men-a bëëd ji cøl ti de bëëd ba rängi, ki bëëd pödh møg-a kyeli. De kì ba rängi men-a i tur. An ni gøggi ngø jø rang. Yï dhur owäg. Kì kej yi. O kwï kyel møg-a nud. Akääl. Tyëng tar. Ki yal møg ne ngeny gen ngi piny cøl. De myër me piny mi bënn, ki gyëdh møg piny bënn, ki jammì møg cuggi twi piny møg. Yï ba, nyingi ne ge kum, dem ni ba cuggi nen, ma yï nen orang keri. Yï nen orang keri gøn. Yï nen orang keri gøn. De yï dwa luk ri, yï dwa tunge de Jwøk. Yï ko ge Jwøk, yo kwäj. Anen, keløg ya kubi ngi kwäj, ya ke ber, gwiji døng. Gwiji døng yï piny me ni ngänyi ji gøn. A myër ngø, a yïgo de lwøng. A yag paan ngø, a tegi. A wu paan ngø, a tegi. A ngø nyi ceg paan ngø. Anen kenyo ruo nya ki jag møga, a jag møga. Kenyo du rum gen, a yïgo de lwøng møga ban. Anen ju duog be gyer. Ogin ba gi, ba cugo duog ke cingi. Ogin ba gi, ba cugo duog cingi. Ba gi per ba teg yï dwa ngany wø ki ber møg ni keno rang arangin. A ngø nuti yï, a dwaddi ngan rac. Wa nge a nge man mi. Ogin me no kuru di ngø, yo rang de yïn. Yï møg jwøk ba yïn a muji gith møg ni. Yïn a muji møg yo cung ki ber møg ni. O yo dø ka ja. Amen. O yo dø ka ja. Amen. Kipa, yï je mø nyaka dø ki je wäny. Mø ko bina na mø kele ti o ba ken. Da gi piny ma dwaddi ki jigen. Tek mi Samson na ci dwaddi. Tek mi. Ma wudo ji møg ni løg ki ji møg-a kele ben, de bang Samson. Yeah. Ada dingo tek ni. Na tek, tek. Ada ni. Obedi dingo. Wo dwa yot. Kin teg mini okwany mo dingo ki ji kon. Ma logo opath, jura ben ki ja path ben. Path ben ki ja path. Path na bien ki ja. Ki ja path. Ba gi per ba teg. O men ni ba kene, kologo da peji me teg. Ba teg o miji. Kologo lidin kene, da dhan me teg, ba peji, teg wan men ni, ba gith ki ber ji kon. De angø, ayud yin kene, teg mi nyelni, ki yï tyëng män, ba kene teg ni, dwadde mø, dwadde dhur piny, dwadde kab ki ji kon. Men ni ba witung mi Samson, e ba peji, men-a jagi ji. Ka beni jale cwøl a Elisha thyew. Ki witung mi teg mi wëy. Kene nying gø nena ki wëy. Angø gwøg e tyëng män, dwadde kene nyene ni dhur piny. Ayøl en. Alidhin, dha men-a tegø ki jiag. Ki tyëng män. Abede en, nying gen aryew kon kene odho, go je piny. O dha men-a bede teg thyew ki e wëy. Ki tyëng män, adware ba kene odhur piny. Ka witung ni ben ka aryew, ba kene kod dha me bede teg ki paj men ni. Alidhin. De angø nyi, angø alidhin ki witung mi gini, mi ki kana yo. Ki witung mi jala teg ki ri wëy. A mode ji møg e ba tyëng män møg Israel. Dhanhø men-a tegø kì witung wëy, kì dhanhø men-a bëëd tegø kì witung dël. Ka dwöög yïn kì yij pac. Ji møg-a ying yij pac. Da ji me dwaddi kinni dhanhø men-a thyew dhur piny. Da ji thyew me göög ki jammì ba ying ki gen ba kinni dhanhø men-a ni edi wäyø. Eni dhïn. Ber gøn ba dwaddi gen. Anan en kì wäg kì kuni ca. Nenø ji wäg, kinni en ba gen. Kì ber gen kinni bong, keløg dhanhø men obed nunut, ji ni ba lwøngo atyang. O ji møg-a ying yij pac. Rum alunyi ben mal kì yij rum gen, kinni dhanhø men ni. Dwaddi nyig. Alidhin. Men ni en a jwøk a köbbi ka wa kì kwøbbi. Kwäjji ki ber ji møg-a ba pëj. Keløg a witung mi wëy, keløg a witung mi jiag. Mi dël men ba jang leny. Mal ka luny møn e kwøb thyew, akal møg ra David mal. Da tyëng män me ngeny, kì dël David, kì je gøl gøn thyew. David nu me ngeny. Tyëng Philistia, kì bëgg mane, ji bënn, kì wødhi tung bënn. De teg mi wangø, e be ba dha ma yie. Abedo okwër ki jal töng mi mbur gøn. Wen nyi köbbe jwøk thyew ken ba räth ma be pyëw orwöm ki en. Bes kì David ni pany ban. David a ban ki yeth mangeny. De en a gän a jwøk, wø ngadh a jwøk. Amen. Kere jam ben. Obedi gine be per gø teg thyew kì wa ji møg-a yie. Ka kwäjji, obedi piny, obedi bøl keny-a bedi piny Israel da ywöm keny-a jagara David. Amen. Keny-a jagara David. De man-a man e ji. Yï gø nyi jyäng en ri Jwøk. Yeah. Adi wäny me cwøl-a wäny wör. Ka kööbe kì yethi wäny wör. Ba yudi kì ba dhanhø, ma rag-a cing ji. Ki ba nyi kööb ken ni ri Jwøk. Kwøbb-a tyëng mänhø, gø løg yï. Amen. Ba yï kedi gäni yan. Amen. Yï kedi gäni yan. Yï kedi gäni yan. Yo, run-a bënn yo be øn jwøng-a ácwäj, wör pyär wiy da abïryew. Ba gïj per gø teg ken, ka kwäjja, ki bëëd wïj döng, wïj döng reg gø jyäng, yo ngäny ken räth gø ba men ngø, jwøk gø ba men ngø. Anen jang-a, a ngø dwa bënn, gï ca dhwøy ji gøn. Amen. Wen ce wu ngänyu, tïng mal ki ji, ni mi rädhi bi ka tïng mal ki pëj møgøn, mø jø liny møgøn. Nyi cwøl ki wäny, nyi cwøl a Yag teg. Yag teg ka. Mø rädhi. En a tïng mal ki jäg møgø ni. A tïng mal ki jäg møgø ni. Ki jäg møgø ni, ki pa ki dyëër, yï gø ngänyi ken rädhi gø ba men ngø. Jal kwøy mi gø ba men ngø. Ba gï ber gø teg ki ber wa ji møg-a yïëy kì ka kwäjja, ka köbbi jwøk ken kwäj ki ber wïj döng ki ba nan, wa köbbi kì ri. Rädhi. Rädhi bi cuggi ya pär, ken teg mi gø käl keny ngø. Samson ngø ba jal liny, teg mi gø käl yï men ngø. Elisha ngø ba jal töng, teg mi gø käl yï men ngø. Akäl keny ngø. O ka bënn-a yï wänyi, yï cigg-a nyän cäng-a wë Yëso man-a man e ji. Teg mi gø käl yï men. Makø yöö men-a bëëd en a bëëd na dhanhø. Yï gø nu, ji nu pwönyi en, kì ri ko ya ba wäd jwøk, ya ba wäd jwøk. De bëëd na wa ópäny ki yïëth møg-a päny wa bënn, kì kömi läb keny ni. De teg mi gøn, akäl e wïy gøn, ki ba böny cäng, mø nyi ba jene ba ke böny wïy gøn. Amen. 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 Gø kwäj. Meni bene be ken, teg per-a kwäj. Wu ka köbbi ken, ngïn cäng wurang kì ba thung bënn, yï dwa ngäny ken a ngø a yïëy yïn, a ngø ber gø kwäj yï. O men thie ka gïn per-a teg wa ji møg-a yïëy a köbbi ki kwäj, ka köbbi jwøk ki wa ki ber-a kwäj. Ka kedhi be kwäj, da jammì møg-a yï gen, ócäddi ri gen. Da jammì møg-a yï turø mal. De yuu ngïn kì kwäjji menani. Kindi ya ca ngïn ceth kì kwäjji menani. Kì bang teg yïëy mi ya. Kì yø yïdø ki tegø. Men-a ngïn yan, gïn ko lidh yan, kì piny áyïddi ywöm. Amen. Piny áyïddi ywöm. Amen. Mø nyi ko ra David thyew ken. Käng-a nenna, ken døji olidh ya käng-a nenna. Døji olidh ya käng-a nenna. Yedhø gwer wur gwed per yø. Wøn a köbbi thyew ken ang tyëng-a thøø. Yïn jwøk. Thøø wa be døj, døj gø ba ngø ki beri. Ci dwa kì ya be ya nen. O yï mal ya kì kömi piny ya nen. Amen. Lidh yïn. Amen. Wa pwødh bøle. Wa pwødh bøle. Kwan bïkyel. Amen. Kwan abïj. Kwan abïj. Kwan abïj. Amen. De wang kwan abïj. Wiya døg-a cen kwan angwen. Ngïn wun ceth, ka pyëdhi wun, ki wëggi onyønhø. O bu gïn gwööd kì ri wun, a gïn-a jäddi wun. De keløg e da ngan jadi ki pele wïj, kì kelø wun. Kwajji jwøk. Amen. O thodhi jwøk ki pele wïj, ma jwøk ji bënn nyi thodhe thodhø, e mujø ka mede pyëwe. Amen. Keløg da gï piny me jaad kì yï, keløg da gï piny me nenni gwööd, kwajji jwøk. Yï dwa ngänyi wøw, yï dwa pele wïj. Yï dwa ngänyi wøw ken yø jyäg-a dïngø, yï dwa ngänyi wøw ken ji møg-a mïdhi-a dïngø, yï dwa ngänyi wøw yø kwäj-a dïngø. Kinni kwajji jwøk. O yï thodhi jwøk ki pele wïj. Ma jwøk ji bënn nyi thodhe thodhø, e mujø ka mede pyëwe. De nyi kwäjji wun, yeth wun pa pyër. Nyi kwäjji wun, e yeth wun pa pyër. A yøl nyingi nywag mi dicäng. Kinni ngan-a jaad ki pele wïj, kì kelø wun, kwajji jwøk o thodhi jwøk ki pele wïj. Ma jwøk ji bënn nyi thodhe thodhø, e mujø ka mede pyëwe. De nyi kwäjji wun, yeth wun pa pyër. Ma ngan-a yije nyi pyër, na päng-a nyi pwøj, yi yømø kì namø me løø. Ngan-a mene ni ki rumø kinni, da gïn-a ójud yi en kì yï wë. Ma e ba dhanhø, mø rum e tayø. Nyi døggi cen, kì ri gï ogöög bënn. Men-a wøng kì bong døg cen kì yïe. Amen. Ngan a pyër na päng a nyi pwøj yi yøm kì nam omel ma, døg tung kì ceng, døg tung gïn a göög, gïn a cwöb, ya göj yi wïn, ya thudhi bøli jwøk, ya bëëd a kwäj kì jwøk, kì nyan, yï ba jwøk ma døøj, yï ba jwøk, jwøk yï ngäng, yï ba jwøk ma nyi lög ceth. Ana ya röm a kwäj, wïn a göj. Ya ngäny wø ceth, ya ngäny kì ba jamni ceth, ma a kör junub. A kör a pödhe, yïl di ngø ngæ. Ana ji ceg a wac, møg a kwäj a tïni. Ge döng cen. Ge döng cen, wø ngø göggi ba dhabï ji pyër kì bøl keny ni. Mene wöng kinni kwäj a thyew, mene a kwäj a tï kì bøl jwøk. A leng piny. A leng piny, a wïy piny. A nen, bungi mene yudin kì jwøk, kipe yï kwäj e ji pyër. Yï døg cen, yï døg tung, wud a lïngi yï, da kør ma cwöb, da gïn ma cwöb kì ji kal, da gïn ma cwöb kør gwed, gïn gïn a göög, a nen. Yï ceg a wøj. Ni a pögø, i nam omel. Bene gïn a köbbi jwøk en, kwäj e ji pa pyër. Kwäj e ji pa pyër, ka köbbi jwøk en kwäj kipe pac, kwäj kipe jek, kwäj kipe ji, kwäj kipe piny, kwäj e ji pa pyër. Ceng a neni diö ki nying kömi läb. Kwäj e ji pa pyër. Ma keløg yi ryew wïn e ji pyër. Yï bëëd yï da päg men a pwøj yi yøm, i nam omel. O kwäji bungin men a yudin kì ri gøn. Kwäji ku løg a jwøk kipe ge rumi kew. Ge rumi kew yi keni. Amin. Bene gen a gak, ken kwäj e ji pa pyër. Omøgani wøng ke ka kedhin, yi pa, ka kedhin bøl jwøk, yi kwäj ka bere rädh. Kïj møg-a ngänyin ki bere kwöng, kïj ge wøk. Kïj møg-a lïngin ki dhøggi ji møg-a kyeli, kïj ge wøk. Kïj møg-a nenin a møg-a lïngin ki run 33 møg-a pöödh, kïj ge wøk. Ka yï ke a bøl jwøk, ka yï kwäj ceth e ji pa pyër, kinni a ngø a dwadin, kinni olidhin, kì ngan a jagin, a ba wïj dwøng mi. Rädh dwadin kinni a ngø a gwøg yi gøn. O ka rang ti o ba gïj per ba ke rang kipe luo mi kömi läb. Ke ba rang, rämi kì ji wäny. Rämi møg-a bëëd piny da yum kì cingi gen, o yum a bï a dïngø cingi gen. Rämi møg-a bëëd da piny o rang kì ri gen, o rang a bï a dïngø kì ri keny-a wang-a jyäg gen. Wøn a yïnge ke bøl jwøk. Kinni løg-a da gï piny ma bac, e pac, e rädh, a nen jwøk ba jwøk pyëw nyi läm, ka døøg a yï gøn, e wac a yiew. A ngø dwaddi kì yï gø løg a yï gøn. O løg da gï piny ma gugø e yïnge kì gøn. A ngø kwø kwäj a dïngø, kinni omøgani ge pödh gø bøl gen, e gïn yïnge kì gøn. O jamba yïnge kì gen ge kïj wøk, o ge tïb wøk, o ge ku døggi cwöb kedi. Na meni thyew kì yï jaka kwäja ki beri jaka. A ngø a ba gøny, a ngø ying lebi ji. A ngø a ba ji jak møgani, ba gøggi jak møgani. Wø ngø a døøj, kï kiew ki møg-a kääl ji wäny, a cï gwøg ngan a ba jak. Ki beri ji. Wø jak me bëëd dïngø, a neni ki nying kömi läb. A jak me bëëd dïngø, a di luk. Cag a nen kì piny orang a dïngø, a kyel mø cwø kwøb kì yïng ba ngan nyi orang ki luo mi kömi läb. Wø cwø ko kwøb yi kwø Madiba. Ngänyi ji a Nelson. Keny-a kwany gøn, keny-a bëënen, e ji law kì piny South Africa. Kì tyel mal be ba, bøl keny-a cwøl ba appetite. Keny-a be tyëng loj, kì cugurang, kì tyëng cøl. A be ba cwag kì tyel mal, kì beri ji. Ji møg-a ber ge be ba cwag kì beri gïn, gen a luri thyew, gï ri a kedhen ød mak, kì run 27. A me lud orang, kì wangani. De keny-a dwöög a wäg, a kedhen e yi law. Piny gø løg kì dïngø? A be kinni i piny Africa ben gøn. A be kì South Africa en ying mal. O keny-a kedhe kömi läb run gø ben mene run kït. A nen, run møg-a orang, 77 mø ying gen ød mak. Kì run møg-a rang a thyew ka ngà bëën o ke ød mak. Kì run men-a bëënen kì dø opödh, døg døg, kì gøn. A ngø a gwøg yi gøn? Jyäg mi gø bëëd adïngø, ki jyäg mø ji mø ákyel mø e ngäj gøn. Oluk mi gøn, á ngø ágwøg en, a bëëd da yöö ma di luk. Kì piny ki ywööm. Cag átyëng män mø gøn. Aløg átyëng loj, átyëng tar. Ágöög adïngø ki gïn? O bëëd da ywööm. Ywööm ki pödh. Ki ji pödh. Ki myër mø ákyel thyew, møg piny Africa. Ki pa da ji na ma ke gïdhi lön, ma ke løg en. O cang a ji møg yie da ji mø ngïdhi kyel, mø Uganda. De pädh a run mø ngeny ma pödh. Wø cugø gïn run 44 ma pödh, pödh ni bï ngø rang e kær gøn. Wala wa köbbe kwø, cang a kwø ngï mø rang a yi Junub nen. Kì yï run i tisinat. Piny Uganda, yïnyi ka i kyel, ko cwøl ngïny, bugin me yudin. Abï ngø rang. I gø løg e kì dïngø, a wøn nen ken Uganda i gø tyëny yi gøn. Uganda møn a be ngäny run 15 møg a pödh. Run 15. Rwanda thyew na mene mene ni. Keny ni kedhi ji nen. Ji da hor nyol gø wede kunani. Ji da ke be gyär ke kunani. Ji møg cing ke thij, ke ka kunani. De Rwanda, i tisinat da bëëd adïngø? Da jur thyew. Ma be keløg rëngi kar wëy jur ákyel wethum. O kal ko wø kömi lab. Rwanda mene be ngø jø rang. Rwanda i gø løg e kì dïngø? Cama keny, na mene mene ni. Da ngø o dhal piny Cøl, a ngø o dhal piny Junub bene gøn? Kino yït ki ywööm. Kì løg ki dïe, ri o løg e yie. Ki pa wø raceg, ki beri jek. O e cibir ma lïngwa e cag mø a pödh. Keny-a áköbbe ji kwøj ji Jwøk dhema, kwøj ji Jwøk ne ge bong. Jala, okwer, bene hen. Keny-a nywag en, onywag mi obed kere gø teg. Ki mø áköbbe Jwøk. Keny-a áköbbe en, ken ci jang Kenya ákwöngi cwøl. Ki pa kwø wun Jwøk. Pa kwø yïëd men bene kì piny meneni. A ngø ágwøg a many ni gwøl en, a lunyi cwøl a ci jang Uganda. Ande mø a kedhe en dwäy 6. Wøn en a ngø a lunyi gwøg, a lunyi cwøl kì myër møg Africa møg a kyel. Nying Sudan tø ni. Nying Junub Sudan. De Sudan. Sudan. Actually Sudan. De meni ba gi piny me pere wø teg ki pa ka köbbe ken Jwøk ki ágwøg kì riji. Dø da ngäny teg wudhi døng møgani. Ki pa kì yï myër møgani. Keløg a ji møg yïdh län møg da da. A cut ken piny wøn dwa yie, piny wøn dwa køny. Anen Jwøk ki a ke be gwøg, o yï ji ca cug yie løg, be win be kwøj. De wa ji møg a yie. Keløg jur cwøl a cøl. Keny-a cugø kì yïdh keng. Keny-a pëgg-a piny kì yïdh käl-a. Ki dyër ceth. Mø a köbbi Jwøk kì ji wäny, kì jäg. Ki pa jang-a tër, ba wë Yëso. Rädhi rädh, ba wë Yëso. Akïm akïm, ba wë Yëso. En a ba Jwøk. Path wäd Jwøk jø, en a ba Jwøk. En a di Jwøk kì ji dël. Keny-a köbbe kì ji wäny. Kì yï kwø ji, kì kwø mïdhi ji. Yï di kwäj, kì wiy pac, wiy döng. Wiy pyëw gø luggi Jwøk, o be pyëw na Yëso. Ni mi ga köbbi Jwøk ki rek kì rädh David, pyëw gø be na pyëwa. Ki pa ji jagen. Ki yöö men-a tër, o piny yït ki ywööm. Jøg mø i wuodh-a kwøm thyew, yï di kwäj. Kì wiy pyëdh gen, bëëd a Jwøk böggi yï gen. O gø ngäny wø ken ji jaggi kì dïngø. O ji thyew mø ba ji piny. Wø kwäj ki ber gen, wø kwäj ki ber jäg mø gen. Wu gø gøø gen, ki ber piny mi gen. O ji yïdhi ki ywööm. O ba ngø piny yïdhi ywööm. Ca ngäd män mi, ngäd män mi bëëd dïngø. Ko dhudh mädh ka døg ka jøn. O men-a ji o ba nyudhi kì keløg a ji Cøl ka jø tim yie ki dyee. A ge pig-a käj gen. Pïdh ji mø a kyel thyew, ma nyi lunyi gwel, pïdh ji mø a kyel. Ka ji døg yie. Gø lunyi døg, käj ge thyew, be ger myër møgen. Be tim myër møgen. Wu be bungin me cwa gwa. Yi tungi te kej yi, wu tungi te kej gøn. Wu be ba mäth, wu nywag. Diø kej a nut, kej a nut. Ma bung dha ma tun e Jwøk kì kömi lab keny ni. Kì gyëdh, ki gï piny. Ma Jwøk ni, e kere muuj. Kere muuj. E kere muuj. Ji bënn, ni thodhe thodhø, e muuj ka mede pyëwe. Muuj ka mede pyëwe. Kejji, e piny cøl-a muuj jwøk ka mede pyëwe gøn, a kejji. Rädhi kwøm. Nyuni jwøk ka dab yi kwøm ni, ba cug yie mar kömi jwøk. De kwøm mi län, mi jäg, a muuj a jwøk, o kwøm ni dwa wör. Ku pe kwøm ni dwa wör, ki yuu jwøk wa dwa kwäj ki ber kwøm ni. O ngan wïj kwøm ni ba gwøge wa ji møg-a yïëge wa kwäje ki ber gøn. Wa kwäje ki ber gøn. Yeah. Tung mi kany-a köbbi ki kany, møg-a cïb leb yi cwøk kinni. Da wac mø kömi läb. Keløg yï ba dhanhø mø nyi rang ki wac mø kömi läb. Keløg lidh yïn kì yï cøl. Kì yï cøl. Ji møg-a göög. Kipe kinni o jamm-a gøgø ji møg-a jyäg. Keløg ge jyäg ge ba räng, a ge jyäg ge ba jyäg. Jamm-a gøgø ji møgani, yuu a lwäng gen, e ba kunyi mi gen, ba kinni jamm-a gøgø ji ni, gø gøggi ge ba wör. Anan, rïj menani, ge lïng kinni da jagø, ma jagø ya nag dyar. O jagø menani, a bëëde per-a nag dyar tegø ki yie. O a bëëde ba dhanhø, me nyi jwøk ngø, me nyi jwøk rac, men ba pädhi kömi nag dyar. Kì wangani. Anan, kipe møgani ge yodø rïj menani, ba dhanhø men-a cag wör. Wör a cag jagø menani. Da jagø, ya jagø men thyew, da wör ma cag ki ber gøn, kinni ba dhanhø me nyi geng bøli ki cäng. Ba dhanhø ma göög ki ber gen. Alidhin, da wör ma thyew ma cag ki ber ränh. Ya da kwøb kinni, ji møg-a bëëd ge kuj gwed piny. Bong gwed kì yï gen. Ge kuj rang, ge göög ki yöö, kinni o jamm-a gøgø ji møg ke ku läny, gø gøggi ge ba wör. Anan, ka bënn wa ge yi wäny kwërø. Keløg bong ji, medi tïng mal yi cwøk. O møgani gwed piny, møg-a kømmi Yëso. Kì yij cali mi gøn. A ka keny ngø, a yïddi ka men ngø, a ngø kwøb-a dha menani, kwøb-a ngan ni løg e di ngø, jammì bënn ge ba gwed. Gen a gwed piny, gen a ba wäny kì cinge. Ayøl rïj men-a nut, men-a dït ki gwed anan. Men-a gwed ki wäj. Kunyi mi gen a gøn, kunyi mi ge obëëd ba ngø. Kunyi mi ge obëëd ba ngø, ki ber räth men-a jyäg. Kipe kinni räth, kipe opil wïj mi gø yod. Ngïjø ji, ongïj kì ri gøn møg-a yiel en. Anan, dwaddi bëëd, e da ji me nut kì buti gøn, me ba tyëng gwed. O ge gwed ge piny, dhanhø men-a bï yï gøn. A bï ba men, o kääl a kun ngø, o a ber ngø kääl, a ngø ber ngø a bënen, o keløg ba akør me ce ka kääl. Akør møgani ge yiel di. Wänyi ni, en a dhuk me gø köög kinni, räth menani, men-a jyäg, a bëëd yïddi ngø, yïddi pel wïj. Keny-a løg gø møg, a løg ka pel wïj. Keny-a løg gø møg, a løg ka ngäny wøw. O lunyi bënn kinni, jamm-a gøgø, keny-a wänh yi law, gïti cøg gøn, ying yi law ni. A ngø gøggi en. A ngø kääl en a nyan. A ngø wil en, kipe keløg bong gïj me kääl me, bong gïj me nyan. Men-a wøng-a kinni, dhanhø men-a ba kän gïj me nyan, bong rum ma bï me nyan mal kì bøl kenyani. Alidhi, ni mi jal-a jyäg kì Vatican anan, jal-a bï law. Jalani gïn-a kääl e nyan. Ba kwøb kinni, bong en a bäny. Kinni ngan jal nywøm ngan jal, a bänyi kinni ngan dhaj nywøm ngan dhaj. Møgani gø bänyi en. Kì kenyi ni, a gwëdi ji møgani gwëd piny. Kinni gïn-a gwøg yi jalani keny-a ábëën en yi law. Law dhør jwøk. Gïn-a kyeren. Ábëëd ba gïï piny ba yïëy, ama jal-a jyäg, a kwøng jyäg a kath kì kömi law kenyi ni, e jyäg mi gøn. Ábëëd ba yïëy yi gøn. E ngan ji møg-a ba jø cwøw, a nywøm yi gen, ba yïëy yi gøn. Tyëng män, møg-a ba tyëng män a nywøm ri gen, ba yïëy yi gøn. Anan, a göggi da ji áryew. Dhanhø men-a göggi gïn me nyan, dhanhø men-a göggi gïn me nyan. Gwëd piny, a yøl gwëd piny, odømme ji. Á ngø gwäd, á ngø ba a gwäd, á ngø gwäd, kì wang-a jyäg, e rødh men. O ngø a kääl en a nyan. Kipe kinni, gïn-a nyan. En onyudh. Onyudh yïn yï ngan-a ákwäj. Keløg-a ákän wäg ki cigg me nyan. O cigg møgani, ji dømmø cigg møgani. Ágöggi ki gïj me nyan. O gïnani, ji dømmø gïnani. Anan o wiy yïn, o yï bï bøli jwøk. O jwøk pwöji ki bër gøn, kipe kinni, møg-a kwäj yïn ki jwøk ki bër gøn, anan jwøk, ánëngi jwøk ki rum, ka dhøg gø tug en, keny-a tug dhøg gøn, pel wïj, ánëngi kì ri leb gøn. Ka kwäj yïn ki bër ji mø ying buti gøn, ni mi ka par mø David tïni. Ji áying buti gøn, a ba yag tek. A yïg di lwäng mø gøn men odø kì ri gen. Kwan gen ba 50. 15, 15, yag-a ba yag-a tek. A yïg di lwäng me bän. Piny ákwöjji kì gïni. Kì yïg, yag-a jyäg gøn tek. O ren-a kwøng jyäg, ágöggi dïngø, ji møg-a ying buti gøn, ba ji møg-a nyødhi, wen e bëëd pyëw áraj. Ki ji møg-a ngø, ji møg-a teggi. Ábëëd yï da wär yi bëëd ji møg-a teggi. Obëëd yöö men-a budh en. Bene yöö men-a budh en, obene yöö men-a rang-a budh. Bene bëëd kinni, gïn-a per gø teggi kenyi ni. Yï dha men-a nud ki wøn kì yij møg men. Yï dha men-a kääl jwøk wïj tøg men. Ka köbbi jwøk kì ri møg. Gïn-a köbbi yïn. Kinni dwäd møg bënn. Dwäd møg bënn. Ga 15. Jamm-a ber ge kwäjji yïn. Ki ber rädh. Ki ber jäg. Ki ber ji Cøl. Ki ber piny. Jammì møgani, yethi gø óyel yïn, yi jwøk yi wïj tøg men. O keny-a ólunyi ka thyew, ka yï pëgge piny, kì bøli jwøk. Jwøngani, jammì gïr ólunyi áyel yïn. Ama en ogögg. Ama akwøbbi ni thyew ya, ma wa nywaa kì dha men-a kääl yi ji wäny, wa nywaa kì dha men-a kääl, yi piny mi Africa, kì jäg mø kömi läb, kì jäg mø kääl yi ji wäny. Piny jammì agöggi ri gen, møg-a bï ma thyew ki pa piny, piny America men-a yøl United States. Ji bënn ki rwa bënn yi gen. De, cungi ne teg en, ngödø a jäg mø bän, ma ke wudhi kwøm. Pödhi ba pödh, kì ri jak men cwøl-a ba Abraham Lincoln. Abraham Lincoln nöög ke ágwed, e pwönye ked. E pwönye ked gøn. Nöög kor gwed. E pwönye ked gøn. O keny-a rønyi, mø dha ma cung ken, a wiy thyew, a wiy piny ba, a wiy piny me gøn. A ba pidh a ba wiy gøn. Ba dha mø ba, a be ba beny. Keny-a kedhe ni je la bung dha ma rø me thyew gøn olwøng jyäg. Kipe, pödh be ca däng, pödh men be ca däng, be nyagri gø ked gøn. Pödh be ca däng, e ji mø nyäg ki be ri gen. O pödh e nge jo rang, e kam tyëng tar ki tyëng loj. En a kyer cigg, ken tyëng loj yöbbe ki ba bang. En a cung ken pödh, ken be ba pödh akyel, ni pödh ko däng. Da jammì gï ma gwøg, e jal ni be pödh men nu, e cung a ke be en en. Da jammì gï ma ágwøg yï gøn. Men a wøng ka köbbi ken gwed piny, ken a ngø a be ba en ke gøn, wøng ngø en ke gøn. Men a ba jag akyel. Ka kedha yi piny Britania, gïn a mïth, myër me ngeny kì kömi lab keny ni, gïn a kedhi kwan gïn a kedhi 40, kedhi 50. Rädh Elizabeth a kedhi ni kwøm, a kedhi run wa 15. Yï wa beni da gøl gøn, yï da pödh me jaga yï gøn. Keny a kedhi mï yï kömi lab. A be bung dha me nut me cug. Lab ki kwany men a be nuthin. A kedhi ni yi ji jiag. Pödh møn ni thyew be ngø rang. De yöö men a jiag en thyew. A wødhen, keny a dien, kì kömi lab en. En pödh ni ne mal. O jaga myër me ngeny. Ba gïn per ba te a köbba ken luk ka kedha piny hin. Ge bï ngø jorang. Gïn de jal nying gø cwøl a Mahatma Gandhi. En a kööb ba cung ki ber a pödh. Bung jam liny ma nyi gøn. Bung twaj. A kal tyëng tar wøg. Keny piny mi gøn. En a wïy thyew. Yöö men a göggi en, møg-a na lïng, jal nying cwøl a Martin Luther King, a lwinye bënn a be ba cwag ki ber tyëng loj ki pödh. O ngø be ba ókwër, a bï wø ki keng. Ókwër ba köbbi ber ji. Mene wøng ka kedhi ni ba kwäj. Wa ji møg-a kwäj ki ber pac. Wa ji møg-a kwäj ki ber jyäg. Møg-a bän. Ki ber ji. Ki ber piny. Da nyudhi ki jyäg møg-a be ba jyäg kömi lab. A mø ngø a göög ki luk, a kal gïn a neni ba orang, a løg ya kal ki yum ki ber ji. Ka kedhi yij wäny, a rönh mø ngø, a jyäg mø ngø, a göög ki ber ji. A kan ki luk, a yïddi ji ki yum. Kì ri gen. Ba gïn per gø teg ki pa yum men a tïr yie. Ki me røm men a tïr yie. Ku bï, kì løg wa ba ke bøli jwøk. Kì ji ngany wøw, kì ji kwäj. Ngany wøw, kì kwäj. Kì kwäj. Kì pa, ka kedha kì ji ngany wøw, kì kwäj. E wa kwäj yethi pa pyëër, kì ni kwäje, o løg jwøk. Amen. O løg jwøk. Di ni mi ka göggi jwøk kì ri ji møg-a bän. Ki pödh møg-a bän kì kömi lab. Ki yöö men a løg yi gïre, yöö men a bëëd gïre cyäng. Jwøk piny en óngwödi ji gøn thyew. Wan óngwödi ji gøn, wan ótwödi ji gøn. Ki pa ki nyi muuj en. Nyi muuj en mede pyëw en. Nyi muuj en mede pyëw. O bung dhanhø. Ni twönen. Ma ji bënn nyi thödhe thödhe, e muuj ka mede pyëw en. Mini ba kwäj, mi per gø teg ki ber ka kwäja. Ki dwär pyär, wa, adøng a dwär 14 ki bot. Ki ba adøng a me wa ki adøng a wa yøw, ki dwär mene ni. Te ki dwär ba run, ki dwär angwen. Dwär 16 adøng. Jamni bënn, ka kwäja, yie ba pyär. Yie ba pyär. Yie ba pyär. Yï dwa yïëy, kinni jwøk ógöög kì ri pac. Jwøk ógöög kì ri jyäg. Jwøk ógöög kì ri ji cøl, o jwøk ógöög kì ri ji pinye. Amen. En dwa bëëd ba yïëy mi, ka kedhi ni bøli jwøk. Cagø rum me bëëd yi ngø nen. Cagø dörø dörø me bëëd yi ngø nen. Kì yï yie kì yï kwäje yi pa pyër, kinni jwøk ólög, ógöög, o jwøk ótïnge mal, ki ji mø ke ba gwøg. Kì ji mø ke ba gwøg. Bï gyäl. Amen. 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 Meni ba bøl kany-a yod jwøk ki wa. Meni ni ba bede ba pwöny ki ber nywøli, keløg yi ba wïy, yi ba may. Kì nywøli dhi ni nyigi yï kwäj ki ber pac. Yï kwäj ki ber jyäg. Jyäg cøl, yï kwäj ki ber cøl. Yï kwäj ki ber piny cøl. Wan bëëd ba yï kääl ge mal. Yï be yï kääl ge mal. O jammì møg-a ba ying kegen. Keny-a ónyig gen yi jwøk. O bëëd ba gïï piny. Men-a ókwøb gø nywøl dhöggi mëgø. Kinni ki dyër, kwäjji mey wøn, kwäjji wïy wøn, en a løg jwøk, and jammì wël yi gen. Bene bëëde per gø teg wun nyinyi ya. Wun, kì kajji di wun bënn, bëëd abödh, ki bëëd agay. Orang men-a pädhi kömi ji bënn. Akääl-a bëëd abödh, ki bëëd agay. Bëëd abödh, ki bëëd agay. Ki kwøbbi kinni dyër ba dwaddi kwøb. En a kääl orang. En a kääl orang men-a rang-a ji di cängtïn. Obinni ni kì wänyi cub ki yïëth me ngeny car. Solomon, keny-a cägge ki töng yïn, a bëëd da ji me ngeny wøw, ma jyägø ki gøn. Ka gër gøn jwøk me pedh, ki käjj-a ngäl jwøk møgani, a bëëd da ji me nut. Keny-a ngäl gøn wäd gøn. A ngäl gøn wäd gøn jwøk-a kääl män gøn. A bëëd da ji me nut. Ränn bënn møg-a töng yïn. A bëëd da ji me nut ki gen kì buti gen. Path ji yøw. A bëëd da ókwër me nut kì buti gen. A bëëd da ókwër kì buti gen. Wang-a áköbbi Eliya, e köbbi ka Rödh, kinni bong kødh men-a óbï keti. Wang-a ni, a bëëd da dhanhø ma näg, a bäl ki tug. Ki nying kinni, keny-a köbbi gøn Rödh. Kinni piny menani, piny mi ya, ba mal-a gïani wïya, ba ceg ya muuj. Atøj, amyen, ka ákääl ka bäl ki tug, bïdi ka thøwen. Á ngø cwöbbe kenyni, käjj-a bï, wun ádäg, ki dwaddi ábïkyel. Tyëng-a ba tyëng-a budh. Ge thøw. Møg-a näg käjj, ge näg käjj. Kipe käjjni ka bënn en. Bong gøl kwër. Ma wïyen. Bong gøl. Ki dyër, yï orang kì wänyi kinni, keny-a köbbi Eliya. Kinni cam ba e ke de köbbi jwøk kinni da ji me kwan ngi wäthi alib abïc. Alib abïryew. De alib abïryew møgani. A bëëd dhøggi ba me ji gen. A bëëd ge kor ri gen, ge ba gø ki bër ji møg-a kyel. Ge ba gø ki bër piny. Ge ngäny ri ge ket gen. De yaya bënn. Ge töng yïn. Keløg wø da dyër, dyër ba en en. Kinni ngan dwøng miye, ka bëëd wïj gø pël, ka bëëd wïj gø nënn, ka bëëd teg, ba teg, ki bër, bër wa bënn. Keløg wïy teg kì kal, ba teg ki bër gøl ni. Keløg jag teg kì pac, ba teg ki bër pan ni. Abe wan oke i kwaj. E møg-a nywag omiye nan, da aryew møg-a bï mal. Kyel gen ka köbb-a e kwaj. Ba gïj me døj thyew wïn a wïy ki mey. Keny-a wun rebun, wu keny-a nywølun, ni ka møg-a cingwøn ni ke wø ka bø kwaj. Wun ara kal. Cing wu cig yuu mak, ka wu reb ke ji kwaj, ka wu kwaj. Ka pwönyi nywøl møg ni thyew ki kwaj ki bër jag møgen. Kwaj ki bër pac. Kwaj en wu ba kal. Ba gïj per ba teg ki pa, men ni ne ba. Ji aryew a däg ma peg ke ji kyel. Wu jwøk en kalun, wu wëy wun møgun, wu bënn, kedhi ba gwøg thyew. Kwaj wu ba kal. O møg-a kwøbbi yï kwøb ra Solomon. Møg-a bï mal. Ngö bong nywøl pac, ki nywøl jag møge. Me ci ngal, e ge ngala jwøk møg. De keny-a muuj-a nywøl ge wëgg-a jwøk møg-a kyeli. Jwøk møg kì ge ba mal käjjini. Jammì kì ge ba gwøg, ge kewøg. Men ni thyew, na muuj nyari ba gëdhi ki bër dha meg. Jammì ni ba jammì dwa, wa dwa kwäj ki bër gen. Kì wïj nywøl cøl, ge dwög yi piny cøl. Ceg kì nywøl pac, ki nywøl jäg, ge dwa dwög yi piny cøl, ge dwa nyöd yi piny cøl. Amen. Kì pa gen a ba käl lan, käl rani, ge dwa dwög wïj pac. Amen. Nywøl ge ko therwa, ge muuj ba gëdhi ki bër käjj-a ákyelli. Ge dwa dwög wïj pac. Wïj pac. Ki pa wïj, dwa gwøg wïj pakø. Nywøl ge dwa nywømø wäd cøl. Nywøl jäg ki wäd jäg. Wäd okwer ki nywøl okwer, ge dwa dwög wïj pac. Ge dwa dwög wïj pac. Ki pa pödhi ni, tyëng-a wäd pödh ki nywøl pödh. Ge dwa dwög wïj pac. Nywøl wun ge ko muujun, e ge ba gëdhi kedi. Ki bër pödh ákyelli, ki bër jur ákyelli. Ge ba gëdhi ki bër piny cøl. Wa ke jo, ge wör, wa ceg omie ki kwäj. Rum ki bër wör møgani, ka wi jwøk ko ki yin, kare bi ki kwäj. Ayi mi wiya, jwøng-a cwäj na ko bene. Yel nyigi wiya Jwøk. Ka wi møgi yi tij gen ki piny ni ka tij gen mal wiya wuo. E a kwäj wiya Jwøk. Kine wø ko wëggi pabi orøg wiya wuo. E yel wøn. Yel wøn ko orøg wiya wuo. E yie yie di teg wøn. Wø mad wøn, kong piny men, wø tag wøn, nyingi mal, yie Jesus. Amen. Ayin, ayin, wiya, jwøng-a cwäj lari ben, wiya, wiya, ma piny. Jam ye wiya, jwøng-a cwäj lari ben, wiya, wiya, ma piny. Mwali ya gali piny, mwali ya gali piny. Idam la beno piny kuja. Idam la beno piny kuja. Idam la beno piny kuja. Akuna yang mal beno piwe minde. Akuna yang mal beno piwe minde. Ayimi, ayimi ya, jwøng-a cwäj lari ben. Wuyal ni ya ma pinyiri. Jam ya wiya, jwøng-a cwäj lari ben. Wuyal ni ya ma pinyiri. Mwali ya gali piny, mwali ya gali piny. Idam la beno piny kuja. Idam la beno piny kuja. Idam la beno piny kuja. Akuna yang mal beno piwe minde. Akuna yang mal beno piwe minde. Beno piny kwöja. Mane bani ywa tir. Idam la beno piny kwöja. Mani wuo. Akuna yang mal beno piny wemina. Idam la beno piny kwöja. Ane bani bidi wuo. Idam la beno piny kwöja. Ane bani ywa tir. Idam la beno piny kwöja. Akuna yang mal beno piny wemina. Akuna yang mal beno piny wemina. Amen. Amen. Piny ni obed gen ge cïg-a tap. Wa kun yäng mal opyëw mine. Ba pwøj a døg yïn wuö wiy wøn kipe møgani ba dyër men-a kwøbbi yïn kinni piny ni obed gen ka ge otagø kì rij piny ni. De kipe møgani oge göög gen. Wø köbbi yïn kinni da gïï piny, me da di gwøgø kì yï wøn. Wuö wiy wøn, yïn a ba wiy wëgg. Yïn a ba rädhi ränh, wø bï yï kì bër rädh mi piny, men-a megi yïn wøn. Wø tëre en yïn wuö kì dyër. Pëdhi ränh wø yïëy kinni dyër men-a kwøbbi yïn kì yij wänyi. Kinni pëdhi ränh na wøl kì cingi. Pyëw gøn yï da tegø kì yij pyëw menani wuö. Ama yïn a ba rädhi gøn. Ama yïn a cwäjji pyëw ba menani. Owëy møgí, gen a yäng ri gøn. Yøl owëy dhanhø, men-a cwäj dhanhø yïn, men-a kodh yïn yi dhanhø kì tyel amal, men-a cwäj yïn. Wëy ni, en a yï gø yïëg en, dicyäng a cwøl yi ba dhanhø. De wuö, kwäjj-a mi wøn kì bër gøn, wuö, a kinni oyïdhi gøn gedh yïn. Olïng cwaggi. Olïng cwaggi ya yïn. Yïn a rädhi ränh. Opyëw gøn yïëb yïn. Omøgí gwëdi yïn yij pyëwni. O keny-a ókäbb en kì møg-a okwøb en kì leb gøn, ókäbb-a yij pyëwni. Dëgg-a óbëëd kì ba møg-a gwëdi yij pyëwni wuö. Ma yï kööb kinni leb nyi käbb-a yij pyëw kì møg-a a kømmen. Wëy pyëwni päng yïn kì møgí, møg-a ceg yïn kì yij wänyi mi keny-a ceg ränh møg-a jyäg kì piny Israil kinni rang ge wänyi wär kì dicäng. Ogöög käbbi gen kì ceg kì yij wänyi menani, men-a jaggi ji. Wëy pyëw menani wuö, yïëb yïn, a wëy møgí gwëd yïn yij pyëwni, ama yïn a kööb kinni yïn a nyimwöjjø kì pëëdh. Wuö wiy wøn, keny-a ótuggi dhøgg gøn kì yij cäng møg, wëy yï óngïjji kì leb gøn. Dyëg gøn bënn ge tay. Ka ja tay ge bënn. Da yï da lwäng me cïb cinggøn ki luth ni keny-a kadhø kwäyi ba jugi dyëg gø bënn. Møg-a tay kì kelli thim. Kinni kol, kol-a pac. Wëy ógöög kì bere dyëg gø bënn møg-a tay. Ge dwöög en yij piny. Bene menani ba gïn-a cwøl yan kì bër gøn kì yïí kì cäng men thyew. Ya kwäjji kì bër ji møg-a jyägø kì gøn bënn. Ji a nëngi en kì län. A ge ba dumi kì bër gøn. A ge ba wang kì bër gøn. A ge ba leb kì bër gøn. Wiy ji møgani wuö. Ri nyudhi gen. Keløg-a pëthi gen. Yethi rum gen. A nëngi yïn kì møgí. Wiy møgani nyi nywag gen kì pac. Nëngi gen kì rum-a døøj. Kipe ränh-a døøj. Nyi døma ji ma døji. Wiy rum gen. Rum-a døji. Nywag gen. Ama meni ba teg. Men, ba gïn-a cwøl yan kì yïí kì bër jyäg møgani. Path kinni oket. Da jagg thyew. Møg-a jagg kì yij pödh. Wädi cøl kì nywøli cøl. Møg-a yingi law. O kwäjji ki ber gen. Kinni gen ge cwølle ba wädi cøl, ge pa cwølle ba nywøl cøl. Ge käjji di gen anan. De wiy wuö, ge gwøggø yïn, ge ba dhanhø ákyel. Me rumø ki ber ji gen. O ge göög gen, ki ber ji gen, e ge ba kuddi ákyel. Acäng-a, gø jägg-a käj me bän, we bere yïd-a pyëw ákyel. E ge gø ka ber ji, jagg thyew. Ya kwäjji ki ber cøl, møg-a jagg. Wuö wiy wøn, rädh, teg, kì ri ji møg-a jagg gen. De ji ni, keløg ge nyodhi, cing gen nyodhi, rum gen, bong rum mø døj me bi käl tung di gen. Meni thyew ca gø ba nyødh, ki ber pac. Kì bang meni ya kwäjji ki ber cøl bene gøn käjji di gen. Kinni nëng gen, ki rum mø døj yi. Ka nyødh, ki wär, wiy cyëdi wäg, kì ri gen. Kì cyän, ya kwäjji wuö jwøk ki ber piny. Men-a a kømmi kì leb nyimi wøn kì yij wuör. Kì piny ni obedi gen ge ceg-a täb kì rij køn. Piny anan ámud. Da käj ma ámud kì rij køn. Da ji me rum ki døøg yethi myër. De ki nying bay. Ki nying jammì møg-a ying yi ji køn. Keløg ge ba läy. Keløg käj bëëd. A ba gøn. Wuö, wiy bay men nyig yïn, ka yethi yïëdh bënn, møg-a cyëg, wiy yethi yïëdh møgani, gø gwäjji yïn, gø gwäjji yïn, gø gwäjji yïn, ama, o yïëy, kinni yï ba jwøk, me nyi göögø ki yöö, kì keny-a bang yöö. Cyäng-a átöng yïn, pan cwøl-a Samari. Ábëëd bang yöö me töng panani. De keny-a ácäg ki cädh yï kedhi mal. E yï töng panani, yöö ngänyi ji yuni, yïn ókäl yuni, yï göögø ki yöö me nyan cyängani. Keny-a átöng yïn panani. Ka bängi, ka keløg a bängi. Kì bang menani wuö, wø kwäj kì beri yiedh kì piny cøl. Kinni yiedh møgani, obed a yïn, a yieb gen. Yï jwøng yieb yöö, kì keny-a bang yöö, yï jwøng a kööb kinni yï ba yöö. Wø kwäj wuö, kì beri ji møg-a lïng wud menani. Wiy, yiedh møgani olany yïn kì yethi pëthi gen. Yiedh møgani olany yïn kì yethi pëthi gen. Ywøg, o ywøng ki tyel me gïr, o kwany ywøg, o kwany kwäth, o kwany jammì me ba ying ke gen, de anan yï jugø wøn, kinni kwany wøn. Pëggi piny kì bøli, o kööb wøn kì beri akørni. Akør a nyi wäj wøn, wäj ri wøn. Yï kööb anan kinni akørni, käälu gen da ge löbbi yïn. Ama keny-a lïngi ge yïn, kì yethi leb wøn, ama yï kööb kinni tug dhøg dhanhø en. Yï ólög, ka lög mi, obedi ba medi pyëw, kì ber wøn. Dhanhø men-a gøny wït, okem yïn. Oköbbi yïn, kinni gøny menani, bong kij men oyiel en. Da bënn gøn bøli. En odi cyëd. Ama ba gwed, kì wäny men-a gwed Peter. Ka köbbi ki ji, ma tayø käj me bän. Me ka, medi jammì peggi kì rum gen. Gï köbben kinni jammì møg-a lïngi pëthu bënn, käälu gen ka gø mëggun jwøk. Käälu gen ka gø mëggun jwøk. Anan, men gïn-a kwäj wøn, men gïn-a kwäj wøn, yïn wuö wïy wøn, kinni wëy ji ko löngi bënn bøli. Nyari, a lebi gøn. A töngí møg-a töngí yïn, møg-a kwøb yïn, mi ge göög gen. Kinni ngan-a nyi muuj. A muuj møgí, nyi nëngi yïn ki me ngeny. O yï köbbi thyew. Kinni ngan-a nëngi me ngeny, opyëj ki bër møg-a mëggi ngeny. Wiy møg-a mëggi yïn, gï othyër en, ama møgani ba gï cam. Mi ji mëggi di käj, ama møgani ba pï, me nëggi rödh, yï ri ji møg-a gedi rödh. O bene møgani gen okääl gyëdh, møg-a kwøb yïn kinni ya bëëd yïdh-a rödh, ka ya nëngu pï, ya bëëd-a käj, ka ya nëngun ki gïn cam. Wuö, bï møg-a mëggi wøn, nyi kwøb wøn. Ba nyi kwøb wøn. Kì ywa muuj ge yïn, kì bøl keny-a muuj ge yïn, ge mëgg wøn ji a köbbi bër gen a kwøb ge yïn ceth. Ni ka ör wøn, yï cøl, o köbbi ka cøl. Ceth møg-a yï ge ör wøn yïn. De wiy obëëd-a yïn ceth. Agwøg møgí, agwøg wøgí, kì ri pëthi mi wøn. Kì dhi cam piny. Amen. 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 Wø jwøk mø jwøk. Adhøng ba mi ngøn, an a bene gak nyimia. Gï jwøk obed ki wun. Wu kway yï gøn, wu kur yï gøn, gït ko yïd-a kedi. Kì wïj ta wïye, kì ceng jwøk møn obï. Wø yïd kì ørgwed kì ceng gwøg däg, kì ceng gwøg abij. Kì ørgwed me dhetal. Wiy me røw mi jwøk, wiy kwöm, ka wiy jääg, gït ko yïd-a kedi. Amen. Yï dugø beri wun, kedhi bøl wïy aceth, luw ba kal, kedhi bøl wïy ba kal, wu kwäj kì luw ba kal. Amen. Wiy madhun, wiy me røw mi jwøk, mi jääg.